ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଜୁହାର। ଇନେ ଯେତେ ଯୋଗ ଦେଇଛନ୍, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ ଏବଂ ଅଭିମନ୍ୟୁ ସାହିତ୍ୟ ସଂସଦ, ଆପଣମାନେ ଜାନିଛନ୍, ଗଲା 32 ବରଷ ଧରିକିରି ନିରନ୍ତର ପଶ୍ଚିମ ଓଡ଼ିଶାରେ, ସାରା ଓଡ଼ିଶାରେ ସାହିତ୍ୟର ପ୍ରଚାର ପ୍ରସାର ଏବଂ ସେବା କରି ଆସିଛେ ଅଥକ ଭାବେ। ଆଜି ପ୍ରଥମ କରି ଆମେ ଅନଲାଇନ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଆରମ୍ଭ କରିଛୁ। କେନ୍ତା କରି ଆରମ୍ଭ କରିଛୁ, କାଣା ଇତାର ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ଏବଂ ଆଜିର ଯେନ୍ ବରେଣ୍ୟ ଅତିଥି ଆମର ସାଙ୍ଗେ ଅଛନ୍, ତାଙ୍କର ବିଷୟରେ ପରିଚୟ ପ୍ରଦାନ କରବାର୍ ଲାଗି ସମ୍ୟକ ଭାବେ ମୁଇଁ ସୁଶାନ୍ତ, ଆମର ଅଭିମନ୍ୟୁ ସାହିତ୍ୟ ସଂସଦର ସଭାପତି, ତାଙ୍କୁ ନିବେଦନ କରୁଛେଁ, ସେ ତାଙ୍କର କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଆରମ୍ଭ କରନ୍। ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଜୁହାର। ଆଜି ଗୋଟେ ସୁଖର କଥା, ସୌଭାଗ୍ୟର କଥା ଯେ ଅନଲାଇନ ମାଧ୍ୟମରେ ଆମେ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଆୟୋଜନ କରୁଛୁଁ। ଆମେ ସମସ୍ତେ ଜାନିଛୁଁ ଯେ ବର୍ତ୍ତମାନ ସାରା ଭାରତ ଗୋଟେ କଠିନ ପରିସ୍ଥିତିରେ ଗତି କରୁଛେ। ଆଜି କୋଭିଡ-19ର ଯେତେବେଲେ ଦ୍ୱିତୀୟ ତରଙ୍ଗ ଆମର ନିକେ ପହଞ୍ଚିଛେ, ସମସ୍ତଙ୍କର ଭିତରେ ଗୋଟେ ଭୟ, ଗୋଟେ ଆତଙ୍କ ଦେଖା ଦେଇଛେ। ତ ଇ ପ୍ରକାର ଗୋଟେ ଘଡ଼ିସନ୍ଧି ମୁହୂର୍ତ୍ତରେ ଅଭିମନ୍ୟୁ ସାହିତ୍ୟ ସଂସଦର ଗୋଟେ ପରିକଳ୍ପନା, ଏଇଟା ସେମାନଙ୍କର ଲାଗି ଗୋଟେ ଅକ୍ସିଜେନ ହେଇକରି ଆସୁ, ଏଇଟା ସେମାନଙ୍କର ଲାଗି ଗୋଟେ ଭ୍ୟାକ୍ସିନ ହେଇକରି ଆସୁ, ଏଇଟା ହିଁ ଗୋଟେ ପ୍ରକାର ଇ ପରିକଳ୍ପନା କରି କରି, ଆମେ ଚିନ୍ତା କରି କରି ଆଜି ଏ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମର ଆୟୋଜନ କରି ଆସିଛୁ। ଆମେ ସମସ୍ତେ ଜାନିଛୁ ଆମର ପ୍ରିୟ, ଆମର ପରିଚିତ ଡକ୍ଟର ଅରବିନ୍ଦ ପାଢ଼ୀ ମହୋଦୟଙ୍କୁ, ଯେ ଏଇ ମାଟିର ସନ୍ତାନ। ଏଇ ମାଟିର ସନ୍ତାନ ହେଇକରି ବି ଯେ ବାହାରେ ଯାଇକରି ଯେତେବେଲେ ବି ଦେଖମା, ତାଙ୍କର ମାନେ ଇ ଭାଷାଭାଷୀ, ଇ ମାଟିର ବାସ୍ନା ତାଙ୍କର ପ୍ରତ୍ୟେକ ଜିନିଷରେ, ତାଙ୍କର ଜୀବନ ଚର୍ଯ୍ୟାରେ ଦେଖମା, ତାଙ୍କର ନିତିଦିନିଆ ଘଟଣାବଳୀରେ ଦେଖମା, ଇ ମାଟିର ବାସ୍ନା, ଇ ମାଟିର କଞ୍ଚା ମହକ ହିଁ ତାଙ୍କର ଠାନୁ ମାନେ ଆମର ନିକେ ସେ ବାସ୍ନାୟିତ କରୁଥିସନ୍, ଭୁରଭୁରେଇ ଉଠୁଥିସି। ଏଇଟା ଆମେ ସମସ୍ତେ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଅନୁଭବ କରିଛୁଁ। ତ ଆମର ସାଙ୍ଗେ ଯେନ୍ ଆଉ ଜଣେ ଯିଏ କି ଅତିଥି ଅଛନ୍, ଯିଏ କି ଆମର ଗର୍ବ ଆନ୍, ଯିଏ ଆମର ଗୌରବ ଆନ୍, ଯିଏ ଆମର ସ୍ୱାଭିମାନ ଆନ୍, ପଦ୍ମଶ୍ରୀ ଲୋକକବି ରତ୍ନ ଡକ୍ଟର ହଲଧର ନାଗ ମହୋଦୟ। ନିଶ୍ଚିତ ଭାବେ ସେ କହେମା ଯେ ଆଜିର ସମୟର ସେ ଗୋଟେ ବିସ୍ମୟ ପ୍ରତିଭା ଆମର ଲାଗି, ଯେ ତାଙ୍କୁ ବି ପ୍ଲାଟଫର୍ମକେ, ଇ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମକେ ମୁଇଁ ସ୍ୱାଗତ ଜଣାଉଛେଁ। ଅଭିମନ୍ୟୁ ସାହିତ୍ୟ ସଂସଦ ସାଙ୍ଗେ ବି ତାଙ୍କର ପ୍ରତ୍ୟକ୍ଷ ସମ୍ପୃକ୍ତି ରହି ଆସିଛେ। ତ ଦୁହି ଅତିଥିଙ୍କୁ ମୁଇଁ ସ୍ୱାଗତ ଜଣାଉଛେଁ। ଆଜି ଇ ପ୍ଲାଟଫର୍ମରେ ଯୋଡ଼ି ହେଇଥିବାର ଯେନ୍ ତିନି ଜଣ ଆମର ସାଙ୍ଗେ ଗପ ପାଠ କରବେ, ଆଉ ଯେନ୍ ତିନି ଜଣ ଆଲୋଚନା କରବେ, ପରବର୍ତ୍ତୀ ସମୟରେ ଅଶୋକ ଦାଦା ତାଙ୍କର ବିଶଦ ବିବରଣୀ, ତାଙ୍କର ପରିଚୟ ପ୍ରଦାନ କରବେ। କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମରେ ଯେନ୍ ଲାଇଭ ଚାଲିଛେ, ଫେସବୁକରେ ଯେନ୍ମାନେ ଯୋଡ଼ି ହେଇଛନ୍, ଆଜି ଜୁମ୍ ଆପ୍ ଭିତରେ ଯେନ୍ମାନେ ଆମର ଏ ଭିତରେ ଯୋଡ଼ି ହେଇଛନ୍, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମୁଇଁ ସ୍ୱାଗତ ଜଣେଇ କରି ମୁଇଁ ମୋର ଏ ସ୍ୱାଗତ ବକ୍ତବ୍ୟକେ ଶେଷ କରୁଛେଁ। ମୁଇଁ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ ସୁଶାନ୍ତ ଭାଇ ଅତିଥିମାନଙ୍କର ପରିଚୟ ପ୍ରଦାନ କଲେ, ଆଉ ଆମର ସେ ଉତ୍କଣ୍ଠା ଅବସାନ ହେବା। ଆଜି ଭାରତ ବର୍ଷର ବରିଷ୍ଠ ପ୍ରଶାସକ, ଭୂମିପୁତ୍ର ଡକ୍ଟର ଅରବିନ୍ଦ କୁମାର ପାଢ଼ୀଙ୍କୁ ମୁଇଁ ଅନୁରୋଧ କରମି, ସେ ଆଜି ଉପସ୍ଥିତ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଦୁଇ ପଦ କିଛି ଶୁଣାବେ। ଡକ୍ଟର ଅରବିନ୍ଦ କୁମାର ପାଢ଼ୀ। ଧନ୍ୟବାଦ, ଅଶୋକ ବାବୁ। ପହଲା ଅଭିମନ୍ୟୁ ସାହିତ୍ୟ ସଂସଦର ସମସ୍ତ କର୍ମକର୍ତ୍ତାମାନଙ୍କୁ ଜୁହାର କରୁଛେଁ, ଧନ୍ୟବାଦ ଦଉଛେଁ ଯେ ମତେ ଆଜି ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ସାମିଲ ହେବାର ଗୋଟେ ସୁଯୋଗ ଦେଇଛନ୍। ଅଶୋକ ବାବୁ, ଆପଣଙ୍କର ସୋର ଥିବା, ବହୁତ ବଛର ହେଲାନ ଆପଣ ମୋର ପଛେ ଲାଗିଛନ୍ ଯେ କେନ୍ତା ହେଲେ ବି ଗୋଟେ ଥର ଆମର ବୀର ମାଟି ଘେଁସକେ ଆସିକରି ଏ ଅଭିମନ୍ୟୁ ସାହିତ୍ୟ ସଂସଦର ଏ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମଥି ଯୋଗ ଦେବାର ଲାଗି। କିନ୍ତୁ ମୁଇଁ ଯାଇ ନାଇଁ ପାରୁଥାଇ, ଓଡ଼ିଶାରେ ଥିଲା ବେଲକେ ଯାଇ ନାଇଁ ପାରୁଥାଇ, ଇହାଦେ ବାହାରକେ ଆଇଲେ ତ ହୁଏତ ଆଉ ଟିକେ କିଛିଟା କଷ୍ଟ ହେ। କିନ୍ତୁ ଇହାଦେ ଦେଖୁନ୍, ସୁଶାନ୍ତ ଭାଇ କହିଲେ ଯେ କରୋନା ମହାମାରୀ ଚାଲିଛେ, ସମସ୍ତଙ୍କର ଅସୁବିଧା ହଉଛେ। ମୁଇଁ ଦିଲ୍ଲୀଥି ଅଛେଁ ଇହାଦେ ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ କଥା ହେଲା ବେଲକେ। ଦିଲ୍ଲୀର ପରିସ୍ଥିତି କାଣା ଆପଣମାନେ ଭଲ କରି ଜାନିଛନ୍। ତ ଇ ଗୋଟେ ମାନସିକ ସ୍ଥିତିକେ ଭଲ କରବାର ଲାଗି, ହାଲକା କରବାର ଲାଗି ମୁଇଁ ଭାବୁଛେଁ ସାହିତ୍ୟନୁ ଆଉ ବଡ଼ ଜିନିଷ କିଛି ନାଇଁନ। ଆପଣମାନେ ଏତେ ବର୍ଷ ହେଲାନ ସାହିତ୍ୟ ଚର୍ଚ୍ଚା କରି ଆସିଛନ୍, ସାହିତ୍ୟର ସେବା କରି ଆଇଛନ୍, ଏଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଧନ୍ୟବାଦ ଜଣାଉଛେଁ। ପଦ୍ମଶ୍ରୀ ଡକ୍ଟର ହଲଧର ନାଗ ଆଜ୍ଞା ଅଛନ୍, ଆଉ ବାକି ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ଅତିଥିମାନେ ଅଛନ୍, ଯେନ୍ମାନେ କଥାନି ଆମକୁ କହେବେ କିମ୍ବା ଯେନ୍ମାନେ ଆଲୋଚନା କରବେ, ସେମାନେ ତ ସବୁ ପ୍ରତିଷ୍ଠିତ ନାମମାନେ ଆନ୍। ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମୁଇଁ ପ୍ରଣାମ ଜଣାଉଛେଁ। ମୁଇଁ ବିଶେଷ କରି କହେବାକେ ଗଲେ ତାକର୍ନୁ ଇ କଥାନି ଶୁନବାର୍ ଲାଗି ଆଇଛେଁ। ମୁଇଁ ଯେନ୍ତା କହେଲି, I just want to relieve myself from the gloom around. ଆପଣମାନେ ଦୁଇ ଜଣ ଯେନ୍ତା କହିଲେ ଯେ ସାହିତ୍ୟ ବିନା ଜୀବନର ଅସ୍ତିତ୍ୱ ବୁଝି ନାଇଁ ହୁଏ। I mean, it is impossible. ନୋବେଲ ପ୍ରାଇଜ ବିଜେତା ଆମର ରଷିଆର ନୋଭେଲିଷ୍ଟ ଆଲେକ୍ଜାଣ୍ଡର ସଲଜେନିତ୍ସିନକେ ଆପଣମାନେ ସବେ ଜାନିଛନ୍, ଯେନ୍ମାନେ ଲିଟରେଚରରେ ଅଛନ୍। ସେ କହିଥିଲେ ଯେ "Literature becomes the living memory of a nation." ଗୁଟେ ଜାତିର ଲାଗି, ଗୁଟେ ଦେଶର ଲାଗି ସାହିତ୍ୟ ହଉଛେ ତାର ଜିତା ଜାଗତା ବା ଜୀବିତ ସ୍ମୃତି ଆଏ। ତ ଆପଣମାନେ ଯେନ୍ମାନେ ଚର୍ଚ୍ଚାରେ ଲାଗିଛନ୍ ଆଜି କୋଶଲି ସମ୍ବଲପୁରୀ ସାହିତ୍ୟ ଲାଗି, 50 ବରଷ ପରେ, 100 ବର୍ଷ ପରେ ଏଟା ଆମର ଇତିହାସର ଯେନ୍ ସୋପାନ ହେବା, ସେଥିର୍ଲାଗି ଆପଣମାନଙ୍କର ଇ ଯୋଗଦାନଟା ବହୁତ ବଡ ଜିନିଷଟେ ହେବା। ଯେନ୍ମାନେ ଆଜିକା କଥାନିକାର ଅଛନ୍ କିମ୍ବା ଆଲୋଚକ ଅଛନ୍, ସେମାନେ ତ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ସାହିତ୍ୟ ସୃଷ୍ଟି କରୁଛନ୍। ହଲଧର ଆଜ୍ଞା ଆମର ମାନଙ୍କର ଲାଗି ଇତିହାସ ପୁରୁଷ ଆନ୍। କବିରାଜ ପ୍ରୟାଗ ଦତ୍ତ ଯୋଶୀ ନୁ ଆରମ୍ଭ କରିକିରି ଲୋକ କବିରତ୍ନ ହଲଧର ନାଗ ଆଜ୍ଞା ଏବଂ ଅଲଗା ଯେନ୍ମାନେ ବି ଆପଣମାନେ ସାହିତ୍ୟ ସୃଷ୍ଟି କରୁଛନ୍, ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଇ ଜାତିର ଲାଗି ଆପଣମାନଙ୍କର ଯୋଗଦାନଟା ଆଗାମୀ ଦିନରେ ଆହୁରି ଜୀବିତ ରହେବା। ଗୁଟେ ଜିନିଷ ପ୍ରସ୍ତାବ ରଖବାର୍ ଲାଗି ଚାହେମି ଅଭିମନ୍ୟୁ ସାହିତ୍ୟ ସଂସଦକେ। ସୁଶାନ୍ତ ବାବୁ, ଆପଣ ଯେନ୍ତା କହେଲେ, ଇହାଦେ କରୋନା ଚାଲିଛି ବୋଲି ଆମେ ଅନଲାଇନରେ ସମସ୍ତେ ଭେଟା ଭେଟି ହେଇ ପାରୁଛୁ। ଇହାଦେ ଡିଜିଟାଇଜେସନ ଯୁଗ ଥି ଆପଣମାନେ ଯଦି ଯାହା ବି କୃତି ଅଛେ, ହଲଧର ଆଜ୍ଞାଙ୍କର ହଉ କିମ୍ବା ଯେତେ ଆମର ସମ୍ବଲପୁରୀ କୋଶଲି ସାହିତ୍ୟ ହଉ ବା ଓଡ଼ିଆ ସାହିତ୍ୟ ହଉ, ଯେତେ ବି ଯାହା ଅଛେ, ତାକେ ଯଦି ଡିଜିଟାଇଜ କରିକରି ଆମେ ଗୁଟେ ପୋର୍ଟାଲ ସୃଷ୍ଟି କର୍ମା, ତାହେଲେ ଯିଏ ଆମର ଖାଲି ଓଡ଼ିଶା ନୁହେଁ କି ଭାରତ ବର୍ଷ ନୁହେଁ, ପୃଥିବୀର ଯେନ୍ କୋଣେ ଅନୁକୋଣେ ଥିଲେ ବି ସେମାନେ ତାକେ ପଢି ପାରବେ, ତାର ଉପରେ ଗବେଷଣା ବି କରି ପାରବେ। ତାର ଲାଗି ଯଦି ପଇସା ବି ଦରକାର ହେବା, ଆମେ କ୍ରାଉଡ ସୋର୍ସିଂ କରି ପାରମା, ବହୁତ ଲୋକ ତାକେ ଦେବାର ଲାଗି ପ୍ରସ୍ତୁତ ହେବେ। ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ନିବେଦନ କରବାର୍ ଲାଗି ଚାହେମି, ଅଭିମନ୍ୟୁ ସାହିତ୍ୟ ସଂସଦ ସେ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମକେ ହାତକେ ନଉ, ଗୋଟେ ପୋର୍ଟାଲ ସୃଷ୍ଟି କରୁ, ଯେନ୍ଥିରେ କି ଯେତେ ବି ପବ୍ଲିଶଡ ଲିଟରେଚର ଅଛେ, କେନ୍ସି ବି ଆଇପିଆରର ଇସ୍ୟୁଜ ନାଇଁନ, ଇଣ୍ଟେଲେକ୍ଚୁଆଲ ପ୍ରପର୍ଟି ରାଇଟର ବା କପିରାଇଟର ଇସ୍ୟୁ ନାଇଁନ, ତାକେ ଆପଣମାନେ ରଖିପାରିବେ। ଅନ୍ତତଃ ପକ୍ଷେ ଅଭିମନ୍ୟୁ ସାହିତ୍ୟ ସଂସଦ ଯେନ୍ଟା ଅଲରେଡି ପବ୍ଲିଶ କରି ସାରିଛେ, ଆପଣମାନେ ନିଜର କୃତି, ନିଜର ସାହିତ୍ୟକେ ସେଠି ଲଗେଇ ପାରବେ। ମୁଇଁ ଆଜି ପ୍ରସ୍ତାବ ଦେବାର ଲାଗି ଚାହୁଁଛେ ଏବଂ ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଏତ୍କି ବି କହିବାର ଲାଗି ଚାହୁଁଛେ, ତାର ଲାଗି ଯାହା ବି ଆମର କିଛି ଟେକ୍ନିକାଲ ଆସିଷ୍ଟାନ୍ସ ଦରକାର କି କ୍ରାଉଡ ସୋର୍ସିଂ ଅଫ ଫଣ୍ଡସ ଦରକାର, ସେଥିରେ ମୁଇଁ ମୋର ଯାହା ବି ଗୁଞ୍ଚି ମୂଷା ବାଗିର ମୋର ହାତ ବଢାବାର ଲାଗି ଚେଷ୍ଟା କରମି ଏବଂ ମୋର ଯେନ୍ମାନେ ବନ୍ଧୁମାନେ ଅଛନ୍, ତାଙ୍କୁ ବି ସେଟା ଅନୁରୋଧ କରବାର ଲାଗି ଚେଷ୍ଟା କରମି। ସରକାରକୁ ବି ଆମେ ନିବେଦନ କରିପାରମା, ଏଟା ବଡ ଜିନିଷଟେ ନୁହେଁ। ସେ ଅନୁରୋଧଟା ରକ୍ଷା କରବେ ବୋଲି ମୁଇଁ ଆଶା କରୁଛେ। ପ୍ରତି ମାସ ଏନ୍ତା ୱେବିନାର ସିରିଜ ଆପଣମାନେ ଯେନ୍ କରିଛନ୍, ଏଟା ବହୁତ ବଢିଆ ଜିନିଷଟେ। ଆଜି କଥାନି କଲେ, କାଲି ହୁଏତ ଅଲଗା କିଛି ନୂଆ ନୂଆ ସୋପାନରେ ଆମେ ନେମା, କବିତା ପାଠ, ଅଲଗା ଜିନିଷ ନେମା। ବହୁତ ଲୋକ ଏଥିରେ ଭାଗ ବି ନେଇପାରବେ। ଆପଣମାନେ ମତେ ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ଆଜି ଯୋଗଦାନ କରବାର ସୁଯୋଗ ଦେଇଥିବାରୁ ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଜଣାଉଛି। ମା ସମଲେଇ, ମହାପ୍ରଭୁ ଜଗନ୍ନାଥ ସମସ୍ତଙ୍କର ଭଲ କରୁ, ଆଉ ଆମେ ସମସ୍ତେ ଆହୁରି ହସ ଖୁସି ଥି ରହୁ, ସମସ୍ତେ ନିରୋଗ ରହୁ। ଯେନ୍ମାନେ ଭ୍ୟାକ୍ସିନ ନାଇଁ ନେଇ, ମୁଇଁ ଆପଣଙ୍କୁ ମୁଡ଼ିଆ ମାରିକିରି କହୁଛେ, ଆମେ ଜଲ୍ଦି ଭ୍ୟାକ୍ସିନ ନେଇ ଯିମା ବୋଇଲେ ସମସ୍ତେ ଆମକୁ ନିଜକୁ ବି ରକ୍ଷା କର୍ମା, ଅଲଗା ମାନଙ୍କୁ ବି ଭଲ କରି ରଖମା। କଥାନିକାର ଆଲୋଚକ ମାନଙ୍କର ଯେନ୍ଟା କହବାର୍ ଲାଗି ଯାଉଛନ୍, ସେଟା ମୁଇଁ ଶୁନବାର୍ ଲାଗି ଟାକି ବସିଛି। ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ। ଜୁହାର ସମସ୍ତଙ୍କୁ। ହଁ, ଜୁହାର ଅରବିନ୍ଦ ବାବୁ, ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ। ଆଜି ଯେନ୍ କେତେଟା ପ୍ରସ୍ତାବ ଆପଣ ଦେଲେ, ବହୁତ ଆମର ଲାଗି ଆଉ ଭାଷା ସାହିତ୍ୟର ଲାଗି ଆମର ବହୁତ ମୂଲ୍ୟବାନ ଆଏ ଏବଂ ଆମେ ଏ ଦିଗରେ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବେ କାର୍ଯ୍ୟକାରୀ କର୍ମୁ, ଏ ଦିଗରେ ଗଭୀର ଭାବରେ ଚିନ୍ତା କରିକିରି ପଦକ୍ଷେପ ଗ୍ରହଣ କରବାର ଲାଗି ଚେଷ୍ଟା କର୍ମୁ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବେ ସାର୍। ଇଛେନ୍ ମୁଇଁ ଅନୁରୋଧ କର୍ମି ଆମର, ଯେ କି ସୁଶାନ୍ତ ଭାଇ ଯେନ୍ତା କହୁଥିଲେ ବ୍ରାଣ୍ଡ ଆମ୍ବାସେଡର, ଜଣେ ବ୍ରାଣ୍ଡ ଆମ୍ବାସେଡରଙ୍କୁ ଶୁଣଲାନ, ଆଉ ବ୍ରାଣ୍ଡ ଆମ୍ବାସେଡର ଆମର ଯେ ଭାଷା ସାହିତ୍ୟର ଉଲଗୁଲାନର ମୁଖିଆ ପଦ୍ମଶ୍ରୀ ଡକ୍ଟର ହଲଧର ନାଗ, ତାଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ କର୍ମା, ସେ ଦୁଇଟା ଆଶୀର୍ବଚନ ଆମକୁ ପ୍ରଦାନ କରିବେ। ଅଭିମନ୍ୟୁ ସାହିତ୍ୟ ସଂସଦ, ଯେନ୍ ସାହିତ୍ୟ ସଂସଦର କି ହଲଧର ନାଗର ସୃଷ୍ଟି ଆଏ, ଆଏଜ୍ ସେ ସାହିତ୍ୟ ସଂସଦ ଗୁଟେ ଅନଲାଇନ ଆରମ୍ଭ କରିଛେ, ମୂଲ କରିଛେ, ସେଥିର୍ଲାଗି ସମସ୍ତଙ୍କୁ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଜଣାଉଛେଁ। ସାହିତ୍ୟ ସଂସଦର କର୍ମକର୍ତ୍ତା ମାନଙ୍କୁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଧନ୍ୟବାଦ ଜଣାଉଛେଁ। ଏଇ ଅନଲାଇନଟା ସାରା ପୃଥିବୀ ଦେଖିପାରବେ, ସମସ୍ତେ ଜାନିପାରବେ ଅଭିମନ୍ୟୁ ସାହିତ୍ୟ ସଂସଦ ଯେନ୍ଟା କି 90 ସାଲରୁ ଆରମ୍ଭ ହେଇକରି ଆଏଜ୍ ଦିନ ତକ୍ ଉନ୍ନତି କରି ଚାଲିଛେ। ଏନ୍ତା ସାହିତ୍ୟ ସଂସଦର ଉନ୍ନତି ତ ମୁଇଁ ପ୍ରାୟ ନାଇଁ ଦେଖବାର୍ ତାଏଲ୍, ଏନ୍ତା ଉନ୍ନତି କରବାର୍ଟା। ଏତେ ଉନ୍ନତି କରି ସାରିଛେ। ଆର୍ ପ୍ରତିବର୍ଷ ତାର ବାର୍ଷିକ ଉତ୍ସବ ବି ପାଳନ କରାଯାଉଛେ ରୀତିମତ ଅନୁସାରେ। ଆଉ ପତ୍ର ପତ୍ରିକା ବି ବାହାର କରାଯାଉଛେ। ଆଉ ବିଭିନ୍ନ ଲେଖକ ମାନେ ସେଥିରେ ଉପକୃତ ହଉଛନ୍। ବହୁତ ଲେଖକ ବି ବାହାରି ଆଇଲେନ ଇ ସାହିତ୍ୟ ସଂସଦ ଆଉ ବଉଲ ପତ୍ରିକା ମାଧ୍ୟମରେ। ଆଜ ଅନଲାଇନଟେ ଯେହେତୁ ଆରମ୍ଭ କରିଛନ୍, ସେଥିଲାଗି ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଜଣାଉଛେଁ, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଧନ୍ୟବାଦ ଜଣାଉଛେଁ। ଡକ୍ଟର ଅରବିନ୍ଦ ପାଢ଼ୀ ଆଜି ଅଛନ୍, ତାଙ୍କୁ ତ ଧନ୍ୟବାଦ କାଣା ଜଣାମି, ଜୁହାର ଜଣାଉଛେଁ ଯେ ଆଜି ତାଙ୍କୁ ବହୁତ ଦିନ ହେଲା ନାଇଁ ଦେଖବାର୍ ତ ହେଲା, ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ପାଇଲି, ସେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ ନିଜକେ ଗୌରବାନ୍ୱିତ ମନେ କରୁଛେଁ। ଆଉ ଏଇ ଅନଲାଇନଟା ଆଗକେ ଆଗକେ ବଢ଼ତି ହଉ, ଆଗକେ ଆଗକେ ତାର ପହା ବଢ଼ତି ହଉ, ଇଟା ହିଁ ମୁଇଁ ମା ସମଲେଇ ଠାନେ ବିନତି କରୁଛେଁ। ଧନ୍ୟବାଦ। ମୁଇଁ ଅନୁରୋଧ କରମି ଆଜିର କଥାକାର ମାନଙ୍କୁ, ଆମର ବରେଣ୍ୟ କଥାକାର ଧନପତି ମହାପାତ୍ର ଆଜ୍ଞା, ସେ ତାଙ୍କର ଗପ ପଠନ କରବେ। ଆଉ ଇ ଗପ ଆଜ୍ଞାଙ୍କର ସରଲା ପରେ ତାକେ ଆଲୋଚନା କରବେ, ତାଙ୍କର ମତାମତ, ପାଠକୀୟ ମତାମତ ରଖବେ, ଆମର ବରିଷ୍ଠ ଗବେଷକ ଡକ୍ଟର ଅଶୋକ ମହାପାତ୍ର ଆଜ୍ଞା। ଜୁହାର। ବିଶେଷ କରି ଆମର ଅତିଥିମାନଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ ଜଣାଉଛେଁ। ଇହାଦେ ମୁଇଁ ମୋର୍ କଥାନିକେ ଆଏମି। ମୋର୍ କଥାନିର୍ ନାଁ ହଉଛେ ଶେଷ ଚିଠି। ହେ ମୋର୍ ଆଖିର୍ ପୁତଲା, ସଁସେର୍ ନିଶାସ, ପ୍ରଣାମ, ଆଦାବ, ଜୁହାର, ଉଲଗି। ଆଏଜ୍ ଇ ଅବଲା ନ ତୁମକୁ ସମୟା ଟିକେ ମାଗୁଛେଁ। ଜହ ନାଇଁ ଲବେ ପଲକେ, ହଁ ବେଲେ ଖୁଲି ନେତି ମୋର୍ ହୁରୁଦ୍ ପେଡ଼ିକେ, କହେତି ସୁନାତି ମୋର୍ ଏତେ ଦିନର୍ ଅକୁହା ରହିଥିବାର୍ ମନର୍ ଅନ୍ଧାର୍ କନର୍ ଜୁଲକାର୍ ଖୁଦାନୁ ପଦେ। ତୁମର୍ ବିଶାଳ ହୁରୁଦ୍ ନ ଠାନ୍ ଟିକେ ମତେ ମିଲିଥିଲା ବଲି ମୋର୍ ଉହାଟ୍। ସତ୍ କି ମିଛ୍ ହେଟା ତମକୁ ଗୁଚର୍, ଯାହା ବି ହେଉ, ମୋର୍ ପର୍ତେକେ ଧରି ମୁଇଁ ଚାଲି ଆସିଛେଁ ଆର୍ ଚାଲୁଥିମି। କହି ନାଇଁ ପାରେଁ ମୁଇଁ ତମକୁ କେତେ ଭଲ୍ ପାଉଛେଁ। ଟୁପଲେ, ଭୁଗଲେ, ଛଟନେ କି ଟୁପେ, ଭାରେ, ଗୁରଲେ, ଲୁଦରେ କେତେ ହେବା ଯେ କିଏ ନାପିଛେ ତଉଲୁଛେ। ମୋର୍ କଥା ତ ତାମି ସାନ୍ ମାନ ବଡ଼ ବଲି ଉଡ଼େଇ ନେଲେ ଫୁର୍। ଅନପାର ହେଲାଟା ଖାଲି ଅନୁମାନର କଥା। ହେଟା ମୁଇଁ ଉହାଟଲେ ଯାହା, ତୁମେ ଅନୁମାନ କଲେ ମିଶା ଏକେଟା। ତୁମର ଚଲାବାଟେ ଚାଙ୍ଘରେ ମଲି ହେଇ ବିଛେଇ ହେଇଯିବାକେ ମୋର୍ ମନ ଖଲବଲାଲା ହେ ଦିନୁ, ଯେନ୍ ଦିନ ନାରୀର ଅସ୍ମିତାକେ ନେଇ ତୁମର ଆର୍ଟିକଲଟାକେ ନଜରାଲି। ହଁ, ହେ ଦିନୁ ଏକା ତୁମର ସେ ଅଦେଖା ହାତେ ସଁପି ହେଇଯାଇଛେଁ। ମୋର୍ ହୁରୁଦ୍ ଦ୍ୱାରେ ବସାଲି ଯେ କାଁ କରସ? ତୁମେ ତ ମୋର୍ ଦଶି ଛିରେ ଉହୁଲି ବିହୁଲି ଖେପି ଯାଉଛ ତାଲୁନୁ ପାହା ତକ୍। ଛିଁ ଯାଉଛ ହୁରୁଦର ଧୁକଧୁକିକେ, ତନ୍କେ ମନ୍କେ ମୁରି ତୁରି ଥୁଇ ନଉଛ ମୋର୍ ବିବେକ୍ ଘରାର ଢେଣ୍ଟିକେ। ମୁଇଁ ନାଚାର୍, ମୂଲାଧାର୍ ନୁ ସହସ୍ରା ତକ୍ ତୁମର ଅନୁଭବ। ଛି, ଲାଇଲଜନା କଥା। ଟୁକେଲଟେ ଏନ୍ତା ନିଜର ଆଡ଼ୁ ନିଜକେ ଖୋଲି ନେବାରଟା ତମକୁ କେନ୍ତା ଲାଗବା କହି ନାଇଁ ହୁଏ। ଛାଡ଼, ଛାଡ଼, ଛୁଛା ଅଲାଜୁକେନଟେ ନାଇଁ ବଏଲେ ହେଲା। ତୁମେ ହେଲେ କହ ତ, ଆର୍ କେନ୍ତା କରିଥିତି ଯେ? ପୁରୁଷ ପ୍ରଧାନ ସମାଜ ବୋଲି କାଣା ମୋର୍ ହେଲେ ମନଖୁଲା କଥା ପଦେ କହେବାର୍ ହକ୍ଟେ ନାଇଁନ? ଦେଖ ତ କେତେ ସୁନ୍ଦର କରି କହିଯାଇଛ, ନାରୀ ମା ଏ। ତାର୍ ଉପରେ କରିଥିବାର ଅତ୍ୟାଚାରଟାକେ ନିଜର ମା'ର ଉପରେ ବୋଲି ଧଏଲେ କାହାର ମହତ୍ ଯାଉଛେ, ନାରୀର କି ଦଗାବଜିଆର? ଯେନ ନାରୀକେ ଖତଗଦା ବୋଲି ଧାରଣାଟେ ସାରା ଆକାଶ ଜନ୍ ତରା ତକ୍ ଫୈଲି ଯାଇ ସାରିଛେ, ସେନ ସେ ଯଦର ବି ସମରି କରି ନାଇଁ ରହେବା, ଆର୍ ହେନ୍ତା ମୁହଁ ଲୁକେଇ ଟାଟକନ୍ ଆବରି ଥିବା, ତୁମେ ହେଲେ କହ, ତାର୍ ଗତି କେନ୍କେ, ମୁକ୍ତି କେନ ଅଛେ? ତୁମେ, ହଁ, ତୁମେ ବୁଝାବାକେ ଯତନ କରିଛ, ହେଲେ ମୁଇଁ ହେ କଥା କେନ୍ତା ବୁଝି ନାଇଁ ପାରବାର୍? ଭୁଲ୍ କେନ ରହୁଛେ? କି ବା କାଣା ହେସି ଯେ ମତୁଆଲ ବଝା ଯଖା ହେଲାଟାକର ଜୀବନ ନେବାର୍ ତକ୍ କଥା ଯାଏସି। ଆଏଜ୍ କେନ୍ ଅଧିକାରେ ସମାଜ ନ, ଆଏଜ୍ କେନ୍ ସମାଜ ନ ଉଦୁରମତିଆ, ହପରିଆ, ଉଦୁରଛିଆକର ଇ ଉତ୍ପାତ? ଇଥି ପ୍ରକୃତିର କେତେ ଦେନ୍, ସମାଜର ଜିମ୍ମାଦାରୀ କେତେ, ପ୍ରଶାସନ କେତେ ଦାୟୀଦାର? ରାଜନେତା କେନ୍ତା ପଟାମରା କାଦୋ ଖେତର ପୋକ୍ ଜୋକ୍ ଝୁରି କଙ୍କରାକେ ଥିର୍ ହେଇ ବକ ଜୁଗଲା ବାଗିର୍ ଜୁହା ମାରିଛେ ଚୁପେଚାପ୍। ହଏ ହୋ, କହ ତ, ବେଦିନ ସାତ ଭାଉଁର ସାତ ଥର କିରିଆ ପାରି ହାତ୍ ଧରିଥିବାର ଘଏତା ବି କାଣା ପାଏସି ଯେ ସବୁକେ ପାସରି ନେଇ ତାର୍ ନିଜର ମାଏପୋଟାକେ ମାରିପିଟି, ହାନି କାଟି ଉଚକି ପକଉଛେ? ନାରୀର କେତେ ଶକ୍ତି ଯେ ରହ ବେଲେ ଯମ୍ ଗଲା ସଡ଼କଦମ୍ ହେଇ ଠିଆ। ସେ ନାରୀ ଫେର୍ ନାଚାର କେନ୍ତା? ଇଥି ସମାଧାନ ତୁମର କଲମୁ ନାଇଁ ଉତରି କାଁ କରି? ଆମର ଦିନେ ଆମେ ଖେଲିଥିଲାଁ ହରେକ୍ ଖେଲ୍, ପୁତଲି କନା, ଫେର୍ ତାକର ବିହାର ଅନ୍ତାକ୍ଷରୀ, ଖମଖମାଲୋ ମଝିର ମାଲୋ, ଇସ୍କୁଲର ଗଣେଶ ଚଉଠି, ସରସ୍ୱତୀ ପୂଜା, ନୂଆ ଡ୍ରେସ୍ ପଟା ପିନ୍ଧି, ନୂଆ ଡ୍ରେସ୍ ପଟା ପିନ୍ଧି ଉଡ଼ି ଉସତର ଡେଗା ନର୍ଦା, ଗାଇଥିଲାଁ କେତେ ବେସୁରା ଗୀତ୍। ଇସ୍କୁଲ ଛାଡ଼ି କଲେଜ ମାଡ଼ଲା ଉତାରୁ ତୁମର ନାଁ ଫଟୁ କାନେ ଆଖିଁ ପଡ଼ିଥିଲାନ। ସରି ସମରି ପାହାର ନଗନି ବାଡ଼ଚଲା, ସବୁ ସୁରେ ଗୁରେ ଅଛେ, ଆର୍ କେତେ ଉଘାମି, କେତେ ସୁତ୍ତାମି? ଇ କବାରେ ମୋର୍ ବେଲ୍ ଉବେଲ୍ ହେଲାନ। ମୁଇଁ ଗୁଟେ କରୋନା ପୀଡ଼ିତ, ଏଦେ ସେଦେ ମୋର୍ ସ୍ଥିତି। ପଡ଼ିଛେଁ ଆକାଶର ତରା ଗନି ଗନି, ଜୀବନକେ ନାପୁଛେଁ। କୁସେ, ମାଇଲେ କି ମିଟରେ, ହାତେ, ଯାହିଁ ନାପିଲେ ମତେ ଆର୍ କେନ ଫରକ୍ ପଡୁଛେ? ନିଶାସ ଆର୍ ଧୁକଧୁକିର ଆଙ୍ଗଲେ ଫରକ୍ ଦେଖୁଛେଁ, କିଏ ଯାଉଛେ, କିଏ ଅଟକୁଛେ, ଟାକୁଛେଁ। ମୋର୍ ଅଗିବୁନ୍ଦ ନାଇଁ ଥିବାର ବେସୁରିଆ କଥା ତମକୁ ବିତବିତା କରି ନଉଥିବା। ତବି ମୁଇଁ ଭାବୁଛେଁ, ଗଲା ଗଲା ବେଲେ ମୋର୍ କଥା ମୁଇଁ ସାରି ନେଉଛେଁ। ଇହାଦେ ଯାହିଁ ଯାଏଁ ହର୍ଷେ ହର୍ଷେ ଯିମି, ଯେତେ ଦିନ, ଯେତେ ଘଡ଼ି, ଯେତେ ନିମିଷ ଥିମି, ସନ୍ତୋଷନ ଥିମି। ଭୁଲ କହିଛେଁ ତ ମାଫ କରବ। ମତେ କିଏ ଗୁଟେ ଅପନ୍ତରା ବୋଲି ପାସରି ହେଲେ ପାସରି ନେବ। ଇଟା ମୋର୍ ଶେଷ ଚିଠି। ରହୁଛେଁ। ତୁମର ବୋଲି ତ କହି ନାଇଁ ପାରେଁ। ଅଚିହ୍ନାର ଅପନ୍ତରାର ଭିଲି ପଟେ ଅଯୋଧ୍ୟା, କୋଭିଡ ହସ୍ପତାଲ, ଖେଦୁ। ଚିଠି ଲେଖା ହେବାର ଦିନା ତିନେ ଉତାରୁ ଚିଠିଟାକେ ପାଇଛେ କି ବାହାରି ପଡ଼ିଛେ ନିରାକାର। ଅଯୋଧ୍ୟା ସୋର ସୁତ୍ରାନ ନାଁଟା ନାଇଁ ଥିଲା ଲେଖେ ଲାଗୁଥିଲା ତାହାକେ। ମୁଡଟା ବିଶାନ ବେଚୁର ଲେଛାଲା ଲେଖେଁ ବିନ୍ଧି ଆନୁଛେ। ଭୁଜେନ ହାତର ମୁଲା ଆଙ୍ଗୁଠନୁ ଥର ଥର କରି ଥୁକ୍ ଆନି ଆନି କପାଲେ ଲେପି ଆନୁଛେ ନିରାକାର। ଆର୍ ସମିଆ କେନ ଅଛେ ଟାକବାକେ? ତାର୍ ଆଶାବାଡ଼ିକେ ଖାକେ କୁତେଇ ଲମି ଯାଇଛେ ନିରାକାର କୁଥେଇ କୁହୁରି ଠିକନା ଉହାଟି। ଠକ୍ ଠକ୍ ଆବାଜ ଆସ୍ପାତଲର ବାଡ଼ ଦୁଆରେ। ନୋ ଏଣ୍ଟ୍ରି ବୋର୍ଡ ଦେଖି ଅଟକି ଗଲା ପାହା। ନର୍ସ ଦିଦି ଆସିକରି ପଚରାଲେ, କାହାକେ ନୁରୁଛନ୍? କାଣା କାମ ଅଛେ? ନାଇଁ, କିଛି କାମ ନାଇଁ। ଟିକେ ଘୁଇସ୍ ଘାଇସ୍ ହେଇ ଉତ୍ତର ଦେଲା ନିରାକାର। ଫେର୍ ଇ ନିଷିଦ୍ଧ ଇଲାକେ କାଣା ଯାତ୍ରା ଦେଖି ଆସିଛନ୍? ବୋଇଲେ ଦିଦି। ତାକର ଉଛଲି ପଡୁଥିବାର ମୁହଁ ତାକର ବିରକ୍ତିର ଭାବକେ ବୟାନ କରୁଥିଲା। ହଁ, ହଁ, ବଏଲେ ହେବା, ବଏଲା ନିରାକାର। ବଏଲେ ଅଯୋଧ୍ୟା। ଅଯୋଧ୍ୟା, ହେଟା କହନ? ଯାର କେହେ ନାଇନ ହେ ଅଯୋଧ୍ୟାକୁ ବଲୁଛ ତ? ନିରାକାର ମୁହଁକେ ଦେଖୁଛନ୍ ଦିଦି ଏକସ୍କଟି। ନାଇଁ, କିଏ କହେଲା ଅଯୋଧ୍ୟାର କିଏ ନାଇନ? ଏଦେ ଦେଖ, ମୁଇଁ ଚାଲି ଚାଲି ତାହାକୁ ନୁରି ନୁରି ଇଲାକା ଇଲାକା ଖେପୁଛେଁ। ହଁ, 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 ଅଯୋଧ୍ୟା ମୋର୍ ଲାଗେ ଲେସନ୍ ନାଇଁ ତ ନିଜର ଆପଣା ପନର ଛଲି। ଆମର୍ ଜାନବାରେ ତାର୍ କେହେ ନାଇନ, ହେଥିର୍ ଲାଗି ପରେ 14 ଯାଇ 16 ଦିନ ହେଲାନ ତାର୍ ଦେଖଭାଲ ଇନ ଏକା ଆମେ କରୁଛୁ। ନିଜର ଆପଣାପନ ଦେଖାବାର ଥିଲା ତ ଆଗୁ ଦେଖେଇଥିଲେ ଆମକୁ ହେତେ ଆଇନ କାନୁନର ଗୋପା ଗୁଲାନ ପଡ଼ବାକେ ନାଇଁ ହେଇଥିତା। ହଁ, ଆଏଲନ ତ ଏତକର ନିଅ, ସମ୍ଭାଲ ବଏଲେ। ଆର୍ ଦିଦି ଏ ବଲବାକେ ଯାଉଛନ୍, ଠିକ୍ ହେନ୍ତା ବେଲକେ କୋଭିଡ ହସ୍ପତାଲର ଗେଟ୍ ଖୁଲି ଦୁର୍ବଲ ସୁଖା ମୁହଁର ଚେହେରାଟେ ଅଲ୍ପେ ଅଲ୍ପେ ଚାଲି ଆସୁଥିବାର ତାକର ନଜରେ ପଡ଼ିଛେ କି ଦିଦି ଗଗାଲେ, ହେ ଅଯୋଧ୍ୟା, ଏଦେ ତୁମର ଲୋକବାକ୍ ତୁମର ଠିକନା ନୁରୁଛନ୍। ଦୁର୍ବଲ ଅଯୋଧ୍ୟା ଠିଆ ହେଲା। ତାରେ ଅନ୍ଧାର ପଡ଼ି ପଡ଼ି ଯାଉଥାଏ, ତବି ସେ ସରି ସମରି କରି ଦେଖଲା, ତାର୍ ସାମନାନ ନିରାକାର। ଟଲମଲ ଟଲମଲ ହେଉଥିବାର ଅଯୋଧ୍ୟାର ମୁହଁନୁ ବଡ଼ା ତର୍ସରେ ବାହାରି ପଡଲା, ନିର। ଅଜୁ। ଖାକର ଆଶାବାଡ଼ିକେ ଫିକି କରି ଲହପି ଯାଉଥିଲେ ନିରାକାରର ଦୁଇ ହାତ ତାହାକେ ସାଉଁଟି ଆନବାକେ। ଖାକର ଆଶାବାଡ଼ିକେ ଫିକି କରି ଲହପି ଯାଉଥିଲେ ନିରାକାରର ଦୁଇ ହାତ ତାହାକେ ସାଉଁଟି ଆନବାକେ। ଖାକର ଆଶାବାଡ଼ିକେ ଫିକି କରି ଲହପି ଯାଉଥିଲେ ନିରାକାରର ଦୁଇ ହାତ ତାହାକେ ସାଉଁଟି ଆନବାକେ। ନମସ୍କାର। ଧନପତି ମହାପାତ୍ର ଆଜ୍ଞା ଆମର୍ ଭାଷାର, ସମ୍ବଲପୁରୀ ଭାଷାର ବହୁତ ପ୍ରତିଷ୍ଠିତ, ପରିଚିତ ଗାଳ୍ପିକ, ଔପନ୍ୟାସିକ ଆନ୍। ଗପର ଯେନ୍ ଦିଗଟା ମତେ ସବୁଠାରୁ ବେଶୀ ଛୁଇଁଲା, ଆକୃଷ୍ଟ କଲା, ସେଟା ହଉଛେ ଗପର ପରିଣତିରେ ଯେନ୍ ଗୋଟେ ଟୁଇଷ୍ଟ ଆସିଛେ। ଆପଣମାନେ ଯେନ୍ମାନେ ବି କଥାନି ଶୁଣୁଥିଲେ, ସମସ୍ତେ ଭାବୁଥିବେ ଯେ କୋଭିଡ ପୀଡ଼ିତା ସେ ଅଯୋଧ୍ୟା ଆଉ ନିରାକାର, ଇମାନେ ବୋଧହୁଏ ଭେଟ ପଡି ନା ପାରନ୍, ହୁଏତ ଅଯୋଧ୍ୟାର ଦେହାନ୍ତ ହେଇଯାଇଥିବା। ଏନ୍ତା ଗୋଟେ ବିୟୋଗାତ୍ମକ ପରିଣତିର ଚିନ୍ତା ଗପ ପଢଲା ବେଲକେ ଥିଲା, କିନ୍ତୁ ପରିଣତିରେ ଗୋଟେ ଅଦ୍ଭୁତ ପ୍ରକାର ଟୁଇଷ୍ଟ ଆନିଛନ୍ ଗାଳ୍ପିକ ଧନପତି ମହାପାତ୍ର। ଇଥିରେ ସେ ଚିଠି ମାଧ୍ୟମରେ ନାରୀ ସ୍ୱାଧୀନତା, ନାରୀର ଅସ୍ମିତା ଠାନୁ ସାମ୍ପ୍ରତିକ ସମାଜର ସବୁ କିଛି ଚିଠି ଆକାରେ ପରିବେଷିତ ହେଇଛେ। କାରଣ ନାରୀ ଉପରେ ଗୋଟେ ଆର୍ଟିକାଲଟେ ପଢିକରି ଅଯୋଧ୍ୟା ତାଙ୍କର ପ୍ରତି ଆକର୍ଷିତ ହେଇଥିଲା। ନିରାକାର ଲେଖିଥିବା ନାରୀ ଉପରେ ଗୋଟେ ଆର୍ଟିକାଲ ପଢିକରି ଅଯୋଧ୍ୟା ତାଙ୍କର ପ୍ରତି ଆକର୍ଷିତ ହେଇଥିଲା ଏବଂ ଆକର୍ଷିତ ହେଲା ପରେ ତାଙ୍କର ଯାହା ବି ସମ୍ପର୍କ ହେଲା, ସେ ଯେନ୍ ଶେଷ ଚିଠିଟା ସେ ଲେଖୁଛେ, ସେ ଚିଠିରେ ସେ କହୁଛେ ଯେ ଅତି ସୁନ୍ଦର କଥା, ଯେନ୍ ଜାଗାରେ କି ଯେ ସାମାଜିକ ସ୍ୱୀକୃତି ପ୍ରାପ୍ତ ସମ୍ପର୍କ ଠାନୁ ବି ପ୍ରେମର ସମ୍ପର୍କ ଅଧିକା ଦୃଢ଼ ଆର୍ ସଶକ୍ତ। ସାମାଜିକ ସ୍ୱୀକୃତି ହୁଏତ ନିରାକାର ଆଉ ଅଯୋଧ୍ୟାଙ୍କର ସମ୍ପର୍କକେ କୌଣସି ସାମାଜିକ ସ୍ୱୀକୃତି ନାଇଁ ମିଲି, କିନ୍ତୁ ତାଙ୍କର ଭିତରେ ଯେନ୍ ଗୋଟେ ଆନ୍ତରିକତାର, ଗୋଟେ ହୃଦୟର, ଗୋଟେ ପ୍ରେମର ସମ୍ପର୍କ ଅଛେ, ଇଟା ବହୁତ ମଜବୁତ ଆଏ ଏବଂ ସେ ମଜବୁତି ବୋଧହୁଏ ଆଶାବାଡ଼ି ଧରିଥିବାର ପରିଣତ ବୟସର ନିରାକାରକେ ଖେଦାପାଲିର କୋଭିଡ ହସ୍ପିଟାଲ ତକ୍ ନେଇଯାଇଛେ। ଆଉ ଗୋଟେ ଏଥିରେ ଅଛେ ଯେ ଅଯୋଧ୍ୟାର ଆବେଗ ଆଉ ଆବେଗର ଭିତରେ ସାମାଜିକ ଦୁସ୍ଥିତିର କଥା। ଯେନ୍ ଚିଠି ସେ ଲେଖୁଛେ, ସେଥିରେ ତାର ଆବେଗ ତ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ରହିଛେ, କିନ୍ତୁ ସମାଜର ଦୁସ୍ଥିତିର କଥା ବି ଲେଖୁଛେ, ଯେନ୍ତା କି ନାରୀମାନଙ୍କର ଉପରେ ଅତ୍ୟାଚାରର କଥା କହୁନ୍ କି ମଦ ମତୁଆଲ ଗୁଣ୍ଡାଗର୍ଦି ହେଇକରି ମାନେ ଯେନ୍ ପ୍ରକାରେ ନାରୀ ଉପରେ ବିଭିନ୍ନ ସମୟରେ ଅତ୍ୟାଚାର କରୁଛନ୍, ସେ କଥା କୁହାଯାଉ। ଇ ଯେନ୍ ସାମାଜିକ ଦୁସ୍ଥିତିର କଥା ବି ଇ ଜାଗାରେ ଇ ଗପରେ ରହିଛେ। ସବୁଠାରୁ ବଡ଼ କଥା ହଉଛେ ଯେ ଇ ଗପର ଶୈଳୀ ଏକଦମ ପାରମ୍ପରିକ ହେଲେ ବି ଶବ୍ଦ ସଂଯୋଜନା ବହୁତ ଚମତ୍କାର ହେଇଛେ। ଏକଦମ ଗ୍ରାମୀଣ ଶବ୍ଦ ସବୁ, କୋଲୋକାଲ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶବ୍ଦ ସବୁ, ଯାହାକି ଆଜକାଲିର ଇଂଲିଶ ମିଡିୟମ ସ୍କୁଲରେ ପଢୁଥିବାର ଛୁଆ ବୁଝବାରଟା ବି କଡ଼ା ଆଏ। ତାର ବ୍ୟବହାର ଭିତରେ ଧନପତି ଆଜ୍ଞା ଆମକୁ ଆମର ଯେନ୍ ଗୋଟେ ବିରାଟ ଭାଷା, ସମ୍ବଲପୁରୀ ଭାଷାର ଧରୋହର ଅଛେ, ତାହାକେ ଚିହ୍ନେଇ ଦେବାର ଜବରଦସ୍ତ ପ୍ରୟାସଟେ କରିଛେ। କେତେଟା ଶବ୍ଦ ଆପଣମାନେ ଶୁଣଲା ବେଲକେ ଲକ୍ଷ୍ୟ କରିଥିବେ, ମୁଇଁ ଫେର ସୋର କରି ନଉଛେଁ ଯେ ସଁସେର ନିଶାସ, ଟୁପଲେ, ଭୁଗଲେ, ଛଟନେ, କି ଟୁପେ, ଭାରେ, ଗୁରଲେ, ଲୁଦରେ, ଇ ଶବ୍ଦମାନେ ଦିନୁ ଦିନକେ ଆମର ବ୍ୟବହାରନୁ ହଜି ହଜି ଯାଉଛେ। ଆଜକାଲିର ଛୁଆମାନେ ବା ଆଗାମୀ ପିଢ଼ିର ଆମର ଭବିଷ୍ୟତମାନେ ହୁଏତ ଇ ଶବ୍ଦ ଗୁଡ଼ାକର ସାଙ୍ଗେ ଏତେ ପରିଚିତ ନୁହେସେ, କିନ୍ତୁ ତାହାକୁ ପରିଚିତ କରାବାର୍‌କେ ପଡ଼ବା। ଇ ଗୋଟେ ମନୋଭାବ ନେଇକରି ଏନ୍ତା କଲୋକାଲ ଶବ୍ଦ ଗୁଡ଼ାକ, ପ୍ରାଚୀନ ଶବ୍ଦ ଗୁଡ଼ାକ, ସମ୍ବଲପୁରୀ ଭାଷାର ଯେନ୍ଟା ତାମାନେ ଅରିଜିନାଲ ଶବ୍ଦ ଗୁଡ଼ାକ ଇ ଗପରେ ଅତି ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ ପ୍ରୟୋଗ କରାହେଇଛେ। ଚଙ୍ଗ୍ରେ ମଲି ବିଛେଇ ଖଲବଲେଇ ଗଲା, ମୂଲାଧାରନୁ ସହସ୍ରାଧାର ତକ୍, ଘୁଇଁସ୍ ଘାଇଁସ୍। ଆପଣ ଇ ୱାର୍ଡିଙ୍ଗସ୍ ଗୁଡ଼ାକ ଦେଖୁନ୍, ଇ ଶବ୍ଦ ଗୁଡ଼ାକ ଦେଖୁନ୍, ଏଥିରେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଉଚ୍ଚାରଣ, ପ୍ରତ୍ୟେକ ଧ୍ୱନି ଆମର ଛାତିକେ ଫନ୍ଦଲେଇ ନେବାର୍ ଲାଗି ଯଥେଷ୍ଟ। ଗୁଟେ ଧାଡ଼ିଟେ ଅଛେ, ଅଯୋଧ୍ୟା ତାର ଚିଠିରେ ଲେଖୁଛେ ଯେ ପୁରୁଷ ପ୍ରଧାନ ସମାଜ ଆଏ ବୋଲି କାଣା ମୋର ହେଲେ ମନ ଖୁଲା ପଦେ କଥା କହେବାର ହକ୍‌ଟେ ନାଇଁନ? ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ହିଁ ଆମର ସାମାଜିକ ଦୁସ୍ଥିତିର କଥା। ଆଜ୍ ବି ହୁଏତ ଇ କାହାଣୀର ପୃଷ୍ଠଭୂମିକେ ଯଦି ଆମେ 50 ବର୍ଷ ତଳର ପୃଷ୍ଠଭୂମି ବୋଲି ବି ଭାବମା, ଆଜି 50 ବର୍ଷ ପରେ ବି, 21ଶ ଶତାବ୍ଦୀ ଆଲା ପରେ ବି ନାରୀ ଇ ଅସହାୟତା ଭିତରେ ଅଛେ ତାର, ଯେ ତାର ମନର ପଦେ କଥା କହେବାର ହକ୍ ଅନେକ ସମୟରେ ସେ ହରେଇ ବସୁଛେ। ଆଉ ଧାଡ଼ି ଯେନ୍ଟା ମତେ, ସେ ଧାଡ଼ିଟା ହଉଛେ, ଲାଗି କିଏ ଦାୟୀ, ଜିମ୍ମେଦାର କିଏ? ଇ କଥା କହେଲା ବେଲକେ କାହାଣୀକାର, କଥାକାର ଧନପତି ମହାପାତ୍ର ଗୁଟେ ଧାଡ଼ି ଲେଖିଛନ୍ ଯେ ରାଜନେତା କେନ୍ତା ପଟା ମରା କାଦୋ ଖେତର ପୋକ୍ ଜୋକ୍ ଝୁରି କଙ୍କରାକେ ଥିର୍ ହେଇ ବକ୍ ଜୁଗଲା ବାଗିର୍ ଜୁହା ମାରିଛେ ଚୁପେଚାପ। ଇ ଚିତ୍ରକଳ୍ପ ଦେଖୁନ୍ ଯେ ପଟା ମରା କାଦୋ କରାହେଇଥିବାର ଗୁଟେ ଡୁଲିନ ପୋକ୍ ଜୋକ୍ ଝୁରି କଙ୍କରା ଖାଇମି ବୋଲିକରି ଚୁପେଚାପ ଜୁହା ମାରିଥିବାର ଗୁଟେ ବକ୍ ସହିତ ତୁଳନା କରୁଛନ୍ ଆଜକାଲିର ରାଜନେତାମାନଙ୍କୁ। କେଡ଼େ ବାସ୍ତବିକ, କେଡ଼େ ନିରାଟ ସତ୍ ଆରୁ କେଡ଼େ ଦାରୁଣ ସତ୍ୟ, ଇଟା ଆପଣମାନେ ଅନୁଭବ କରୁନ୍। ଆଜକାଲ ଯଦି ରାଜନେତାମାନେ ପ୍ରକୃତରେ ପ୍ରତିକ୍ରିୟାଶୀଳ ହେତେ, ସେମାନେ ରିଆକ୍ଟିଭ ହେତେ ବୋଇଲେ ସମାଜରେ ଇ ଦୁସ୍ଥିତି ବୋଧହୁଏ ନା ରହେତା। ଇଟା ଗାଳ୍ପିକଙ୍କର ବି ମତ ଆଏ, ଆର୍ ଗୁଟେ ଶ୍ରୋତା ହିସାବେ, ପାଠକ ହିସାବେ ମୋର ବି ମତ ଆଏ। ସେ ଯାହା ବି ହଉ, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଗଳ୍ପ। ଶେଷ ଚିଠି ଗଳ୍ପକେ ଖାଲି ସୁନ୍ଦର ବୋଇଲେ ତ ନାଇଁ ହୁଏ, ବହୁତ ଶିକ୍ଷଣୀୟ ଗଳ୍ପ। ଯେନ୍ ଜାଗାରେ ଆବେଗର କଥା ଅଛେ, ପ୍ରେମର ଜୟଗାନ କରାହେଇଛେ, ବୟସର ଗଣନା ଯେନ୍ ଜାଗାରେ ହାର ମାନିଛେ, ସେ ଭଳିଆ ଗୁଟେ ପରିଣତ ବୟସର ପ୍ରେମୀ ଯୁଗଳଙ୍କୁ ସେ ଆମକୁ ଭେଟି ଦେଇଛନ୍। ସେମାନେ ନିରାକାର ଆର୍ ଅଯୋଧ୍ୟା। ସାମ୍ପ୍ରତିକ ସମୟର କଥା କହିଛନ୍, କରୋନା ବେମାରୀର ଭୟାନକ ସ୍ଥିତିର କଥା କହିଛନ୍, ଯେନ୍ ସ୍ଥିତି ଦେଇକରି ଆମେ ଇହାଦେ ଗତି କରୁଛୁ। ନମସ୍କାର ଦାଦା, ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ ଗପକେ ତୁମର ଦୃଷ୍ଟିକୋଣରୁ ଏବଂ ଗୋଟେ ସାର୍ବଜନୀନ ଦୃଷ୍ଟିକୋଣରୁ ତାକେ ପରିବେଷଣ କଲ। ଇଛେନ୍ ଆମେ ଶୁନମା ସେ ଗାଳ୍ପିକଙ୍କର ଗପ, ଯାହା ଯେ ଖାଲି ଗାଳ୍ପିକ ନୁହଁ, ସମ୍ବଲପୁରୀ କୋଶଲି ସାହିତ୍ୟରେ ନାଟକ, କବିତା, କଥାନୀ, ଉପନ୍ୟାସ, ଏନ୍ତା କି ଭ୍ରମଣ କାହାଣୀ ଯେନ୍ ଶୂନ୍ୟତାଟା ଥିଲା, ସେଟା ବି ପୂରଣ କରିଛନ୍ ଆମର ସମୟର ଚଳଚଞ୍ଚଳ ଲେଖକ ତେଜୁରୁ ବାରିକ। ତେଜୁରୁ ବାରିକଙ୍କୁ ମୁଁ ଅନୁରୋଧ କରମି, ସେ ତାଙ୍କର ଗଳ୍ପକେ, କଥାନୀକେ ପଢ଼ବେ ଆଉ ତାଙ୍କର ଗଳ୍ପ ଉପରେ ନିଜର ଅଭିମତ ରଖବେ ପ୍ରଫେସର କେଶରଞ୍ଜନ ପ୍ରଧାନ ଆଜ୍ଞା। ତେଜୁରୁ ଆଜ୍ଞାଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ କରମି, ସେ ଗପ ଆରମ୍ଭ କରନ୍ତୁ। ପହଲା ସମକୁ ଜୁହାର। ଆଜିର ଯେନ୍ ଇ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ମୂଲ କରାହେଇଛେ, ମୁଇଁ ଏନ୍ତା କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ କେଭେ ଯୋଗ ନାଇଁ ଦେଇ, କିନ୍ତୁ ବହୁତ ଉସତ ଲାଗୁଛେ। ଆର୍ ଇଥିର ଆୟୋଜକ ମାନକୁ ମୁଇଁ ହୁରୁଦ ଭିତରୁ ଧନ୍ୟବାଦ ଜନାଉଛେ। ସମୟ କମ, ମୁଇଁ ସିଧା ଗପକେ ଆଉଛେ। ମୋର କଥାନୀର ମୁହୁଡ଼ା ହଉଛେ ଭୁଜି। ଚୈତନକେ ମରବାର ଆଏଜ୍ 4 ଦିନ ହଉଛେ। କାଏଲ ତେଲ ଥିଲା, ଆଏଜ୍ ଠାନୁ ମିଠି ଖିଆ। ଯେ ଯେନ୍ତା ଘରକେ ସଖଲି ବି ଆସୁଛନ୍, ଚୈତନର ଇ ଚଲାଙ୍କି ଗୁଣର ଚର୍ଚ୍ଚା କରୁଛନ୍। ସଭେ ଖାଲି ପସ୍ତେଇ ହଉଛନ୍, ସୋଚ୍ ସୋଚ୍ ଅକାନ୍ୟା ପିଲାଟା ଜୀବନ ଗୁଏଇ ନେଲା। କୀର୍ତ୍ତନ ନାଚି ଯାଏତା ନାଇଁ, ଆରୁ ଇ ଅଲହନ ହେତା ନାଇଁ। ସମକିର କଥା ଶୁନିକରି ଦମ ଧରିକରି ରହି ନାଇଁ ପାରେ ଚୈତନର ବା ସମାରୁ। ଗୁଟେ ବଲି ପୋ, ଗଜା ବୟସେ ଗୁଜରି ଯିବାରଟା ବୁଢ଼ା ମା ବାକୁ କେଥନି ବାଧି କରେ। ଘର ଭିତରେ ପୋରେ, ଧନରେ, ଚୈତୁରେ ବଲି ମାଟାକ ଛାତି ପିଟି ପିଟି କାନ୍ଦୁଛେ। ସମାରୁ ବି କାନ୍ଦିକେ ଅଟକାଇ ନାଇଁ ପାରେ। ତାର ଛାତି ପଞ୍ଜରାକେ ଦହଲେଇ କରି କାନ୍ଦିଟା ଦବକି ପଡ଼େ। ସମାରୁ ସଲା ବିରଞ୍ଚି ଆସିକରି କେଥନିଟେ ବୁଝାଲାନ। କହୁଛେ, ଯେନ୍ଟା ହେବାର ଥିଲା ତାହାକେ କିଏ ଅଟକେଇ ପାରବା ଭେନେ? ଦମ୍ ଧର। ତୁଇ ଏନ୍ତା ଅଧୈର୍ଯ୍ୟ ହେଲେ ନାନୀକେ କିଏ ସମ୍ଭଲାବା? ଭଞ୍ଜାର କ୍ରିୟାକରମ ତମକୁ ହିଁ ତ କରବାର୍ କେ ପଡ଼ବା। ହେଲେ ଚିନ୍ତା ନାଇଁ କର, ସବୁ ଠିକ୍ ହେଇଯିବା। ମୁଇଁ ପୁରୋହିତ ନିକେ ଯାଇଥିଲି, କଥାବାର୍ତ୍ତା କରି ଆସିଛେଁ। ରନ୍ଧିନା ସାଙ୍ଗେ ବି ଭେଟ୍ ପଡ଼ିକରି ଲିଷ୍ଟ ଆନିଛେଁ। ଟେଣ୍ଟ ବାଲାକେ ଭେଟି କରି କହି ନେଇଛେଁ, ସବୁ ସାମାନ ଯୁଗାବା। ଗାଁର କୀର୍ତ୍ତନ ପାର୍ଟିର ପିଲାମାନେ କିଛି କିଛି ପଇସା ଦେମୁ ବଲି ତାକର ଭିତରେ ଚାନ୍ଦା ଭେଦା କଲେନ। ତମର ପାଖେ ଯେତକି ବି ଅଛେ, ଚିନ୍ତା ନାଇଁ କରବ, ଖଙ୍ଗେ ବଡ଼େ ମୁଇଁ ଚଲାମି। ସମାରୁ ଖାଲି ଶୁନେ, କିଛି କହି ନାଇଁ ପାରେ। କେତେ ଗୁଡ଼ି ଫାଡ଼ି କରି ପୋଟେ ପାଇଥିଲା। ଗାଁନ ନାମଯଜ୍ଞ ବସିଥିଲା ବେଲକେ ବାବୁର ଜନମ ବଲି ତାର ନାଁ ରଖିଥିଲା ଚୈତନ। ପଢ଼ା ଶୁନା ହେତେ ନାଇଁ କଲା। ପାଖର ଧାନ ମିଲେ ଲେବର କାମ କରୁଥିଲା। ଯେତକି କମଉଥିଲା, ହେତକି ଉଡ଼ଉଥିଲା। ସଭେ ବଇଲେ, ପିଲାର ବୟସ ହେଲାନ, ନୁକର ଟୁକେଲଟେ ଦେଖିକରି ବିହା କରେଇ ନିଅ। ଦେଖା ଚୁହା ବି ଚାଲଲା। ଏସୁର ଯେନ୍ତା ହଉ ବିହା କରମି ବଲି ସମାରୁ ଖାକ୍ ପିଟୁଥିଲା। ହେଲେ ଏତେ ବଡ଼ ଅଲହନଟେ ଘଟିଯିବା ବଲି ସେ କାହୁଁ ଜାନତା? କୀର୍ତ୍ତନ ସଉକ ଛୁଆ ଦିନୁ ଥିଲା। ଗାଁ ନାମ ପାର୍ଟି ସାଙ୍ଗେ ସେ ନାମ ନାଚି ଯିବାରଟା କେଭେ ବାଁ ନାଇଁ କରି। ମିଲ ମାଲିକ ବି ଜାନିଥିଲା, କୀର୍ତ୍ତନ ସମୟା ହେଲେ ଚୈତନକେ ଆରୁ ଚେପେଇ କରି ରଖି ନାଇଁ ହୁଏ। ହେଦିନ ଲାଗି ଲାଗି ତିନଟା ଗାଁକେ ନାମ ନାଚି ଯାଇଥିଲେ। ପହେଲା କୁର୍ଲା, ତେତକେ ସୁଲସୁଲିଆ, ସେଠାନୁ ସିଧା ଚନ୍ଦଲିକେ। ଟ୍ରାକ୍ଟର ଟଲିଥି ବସି ମଜା କରି କରି ଗୀତ ଗାଇ ଗାଇ ଆସୁଥିଲେ। ଚୈତନ ଟଲି ରିଢେ ବସିଥିଲା। କେନାଲ ତରାର ଗାଡ଼ ଖାଞ୍ଚ ବାଟେ ଟ୍ରାକ୍ଟର ଉଲ୍ଦି ହେଇକରି ଜୁନିଜାନ ହେଇ ଗଲା ବେଲକେ କେନ୍ତା ରକମେ ଚୈତନ ଛିଚରି ହେଇ ତଲେ ପଡ଼ିଗଲା। ପଛ୍ ଦେଖିଆ ମୁଡ଼ର ଭାରେ କେଚ୍ କଲା। ଦୁଇ ତିନ୍ ଥର ଗେରାଲା, ହାତ ଗୋଡ଼ ଫିଟଲା ଆରୁ ଜୀବନ ଛାଡ଼ିଦେଲା। କୀର୍ତ୍ତନ ପାର୍ଟି ସଭେ ଘବରେଇ ଗଲେ। କେନାଲ ପାଏନ୍ ଆନି ପିଆଲେ, ରାମପୁର ଡାକ୍ତରଖାନାକେ ନେଲେ। ହେଲେ ସବୁ ସରି ଯାଇଥିଲାନ। ପୁଲିସ ଇନକ୍ୱାରି ପରେ ପୋଷ୍ଟମର୍ଟମ ହେଲା। ତେତକେ ଲାଶକେ ଧରି ସେମାନେ ଗାଁକେ ଆଇଲେ। ଗାଁ ବାଲେ ଫୋନ ଫାନ୍ ଥି ଖବର ପାଇ ସାରିଥିଲେନ। ସମାରୁ ଶର୍ମି ପଡ଼ଲା ଆର୍ ତାର ସିଆନି ଦାଁତ ଚାବି ନେଲା। ତାକର ଗୁଲଗୁଲା କାନ୍ଦି ଦେଖି ଗାଁନ ସଭେ କାନ୍ଦି ପକଉଥିଲେ। ଗାଁ ସାରା କାଲ ପଡ଼ି ଯାଉଥିଲା ଗୁଟାର। ଇ ହଜାନୁରା ଦୁନିଆ ଥି ଜନମ ମରନ ଲେଦା ଘେସରା ହେଇ ରହିଛେ। ଯେତକି ଆସିଛୁଁ, ସଭେ ଯିମା। କାହାର ସମିଆ କେନ୍ ଦିନ ପୂରବା, କିଏ କହିପାରବା? ହେଲେ ଅସମିଆ ଥି ଜୁଆନ ପିଲା ମରିଯିବାରଟା ବୁଢ଼ା ମା ବୁଆକୁ କେତେ ବାଧସି, ସେଟା ସମାରୁ ଏକା ଜାନୁଛେ। ଚୈତନର ସାଙ୍ଗ ସରସା ସଖଲି ଆଇଲେ। ଗାଁର ବଡ଼ଭାଗି ଲୋକ ତାକର ଘରେ ପାହା ପକାଲେ। କୀର୍ତ୍ତନ ପାର୍ଟିର ପିଲାମାନେ କାମ କାରଜ ଲାଗି ଟଙ୍କା 5000 ଦେଇଛନ୍। ଇସବୁ ଦେଖିକରି ସମାରୁ କେଥନିଟେ କାନ୍ଦଲା। ମନକେ ଟିକେ ବୁଝାଲା, ତାର ପୋ କେଥନି ଲୋକ କମେଇଥିଲା ବଲି ତାକର ଘରକେ ସଭେ ସଖଲି ଆସୁଛନ୍। ପାଞ୍ଚ ଲୁକିଆ ପିଲାଟେ ଥିଲା। ସମକର ସାଙ୍ଗେ ମିଶୁଥିଲା, ବିପଦ ଆପଦକେ ଠିଆ ହଉଥିଲା, ତାର କମାନି ଦୁସରା ଲୋକର ଲାଗି ଖର୍ଚ୍ଚା କରୁଥିଲା, ଇ କଥା ସେ ଜାନୁଛେ। ସଖଲି ଆସଲା ଲୋକ ଚୈତନର କେଥନିଟେ ପ୍ରଶଂସା କରୁଛନ୍। ସବୁ ଶୁନିକରି ଚୈତନର ମା କେଥନିଟେ କାନ୍ଦେ ନ। ସମାରୁ ତାହାକେ ଦମ ଦିଏ, କହେ, ଚୈତୁଟା ଆମର ସୁନା ମୁଡ଼ାଟେ ଥିଲା ରେ। ଅଲହେଟା ଗୋରେଲ ବାଗିର ସେ ଆସିଥିଲା, ସମକର ତନ ମନକେ ଦୁହଲେଇ କରି ସେ ମେଲି ନେଲା। ତୁଇ ନାଇଁ କାନ୍ଦ, ତାର ଆତ୍ମା ଶାନ୍ତି ନାଇଁ ପାଏ। କଥା ନାଇଁ ମାନବାର ଆରୁ ଢୋ ଢୋ ବୁଲୁଛେ ବୋଲି ମୁଇଁ ତ ତାହାକେ ସବୁଦିନ ଗାଲି ଦେଇଛେଁ। ହେଲେ ଆଏଜ୍ ବଢ଼ା ପସ୍ତୁର ଲାଗୁଛେ। ହେଲେ ତୁଇ ଚିନ୍ତା ନାଇଁ କର, ତାର କାମ କାରଜ ସବୁ କରମି। ଲୋକ ବାକ ଗୁଚରି କରି ଭୁଜିଟେ ଦେମି। ହଁ, ମୋର ପୁଅର ଭୁଜି ଖୁଆମି, କହି କରି କେଥନି କେତେ କାନ୍ଦିଥିଲା ସମାରୁ। ରାତି ଶୁଇ ନାଇଁ ପାରଲା ସମାରୁ। ସେ କଥାକେ ସୁର କରି କରି ଗୁଲେଇ ଘାଟି ହେଲା ତାର ମନ। ଏତେ ବଡ଼ ଗାଁ ମା, କାମ ଘରକେ ଡାକଲେ ସେମାନଙ୍କୁ ଗୁଚରି ପାରବା ତ? କମ ସେ କମ ଭାତ, ଦାଲ, ଆମିଲ ଟିକେ ନାଇଁ ହେଲେ ଭୁଜି କେନ୍ତେ ହେବା? ଭତ୍ତା ପଇସା ଅଗଲେଇ କରି ତାର ମା ରଖିଛେ ଟଙ୍କା 2300, କୀର୍ତ୍ତନ ପାର୍ଟିନୁ ମିଲିଛେ 5000 ଟଙ୍କା, ବାକି ମଗା ଯଚା କରି କାମଟା ଚଲେଇ ହେଇଯିବା। ସକାଲୁ ଉଠିକରି ଗଲା ସରପଞ୍ଚ ଘରକେ। ସରପଞ୍ଚ ସମିଆ ଆସୁ ଦେଖମା ବୋଲି ଆଶାଟେ ଦେଲା। ତେତକେ ଗଲା ଗଅଁତିଆ ଘରକେ। ଗଅଁତିଆ ଘରେ ସେ ହଲିଆ ଥିଲା ବୋଲି ଦମଟେ କରିଛେ। ହେଲେ ଗଅଁତିଆ ବୋଇଲେ, ମୋର ବୁତେ ଆର୍ କାଣା ହଉଛେ ରେ ସମାରୁ? ପିଲାମାନେ ପାରଲେ ଦିନୁ ମୁଇଁ ଘରର ଲେଞ୍ଜରା ଥି ମୁଡ୍ ନାଇଁ ଖେଲାବାର୍। ତୁଇ ଆମର ପିଲାମାନଙ୍କୁ ଟିକେ କହ। ଗଅଁତିଆର ଚାରିଟା ପିଲା, ସମାରୁର କଥାକେ ସେମାନେ ଭାଞ୍ଜିରି କାଟିନେଲେ। ଗାଁର ବନିହା ଲୋକର ପାସକେ ଗଲା, ହିନ୍ତି ବିନ୍ତି ହେଲା। ଯେ ଯେନ୍ତା 5, 10, 50 ଦେଲେ। ଶେଷକେ ଚୈତନ ଯେନ୍ ଧାନ ମିଲେ କଭାର କରୁଥିଲା, ହେନକେ ଗଲା। ମିଲବାଲା ଖାତା ଦେଖିକରି କହେଲା, ତୋର ପିଲା ଦରମା ବାହାରେ 6000 ଟଙ୍କା ଅତକା ନେଇଗଲାନ। ପଇସା କେନୁ ଅଛେ ଯେ ଦେମି? ଯେନ୍ 6000 ଟଙ୍କା ନେଇଛେ, ହେଟା ତ ପେନକେ ଗଲା। ବହୁତ ଘାଟାରେ ଅଛେ ମୁଇଁ। ସବୁଠାନୁ ନିରଶ ହେଇକରି ଫିରିଗଲା ସମାରୁ। ଫିର ଭି ଦମ ନାଇଁ ହାରି। ମାଗି ଯାଚି କରି ଯେତକି ଖଞ୍ଜଲା, ସେ ସବୁକେ ବିରଞ୍ଚିକେ ଧରେଇ ନେଲା ଆରୁ ବଏଲା, ଏତକି ଖୁଞ୍ଜି ପାରିଛେଁ ରେ, ଇ ସବୁକେ ତୁଇ ପାଏଲୁ। ଦେଖ୍ କେନ୍ତା ରକମେ ବନ୍ଦୋବସ୍ତ ହେଇପାରବା ଯେ ତୁଇ ଟିକେ ଲାଗ ରେ ଭାଇ, କମ ସେ କମ ତୋର ଭଞ୍ଜାର ଆତ୍ମାଟା ଶାନ୍ତି ପାଇଯାଉ। ଚିନ୍ତା ନାଇଁ କର ଭେନେଇ, ମୁଇଁ ଅଛେଁ ପରେ, ସବୁ ଭଲ୍ ହେଇଯିବା। ନିଧକ୍ ହେବାର୍ ଲାଗି ସେ ତାର୍ ଭେନେଇକେ କହେଲା। ଦଶା କାର୍ଯ୍ୟ ବତ୍ରେ ବତ୍ରେ ସରଲା। ଭାତ୍, ଦାଏଲ୍, ଲେଥା ଆରୁ ମାଖନ୍ ଚନା ତରକାରୀ ଭୁଜି। ଗାଁର ବଡ଼ଭାଗି ଲୋକ୍ ଆସିଥିଲେ, ବନ୍ଧୁ ବାନ୍ଧବ, ଲେତା ଗୁତା ସଭେ। ତାର୍ ଶକ୍ତି ଅନୁସାରେ ସମକର୍ ଚର୍ଚ୍ଚା କରିଛେ ସମାରୁ। ପୁଅର୍ କାମ କାରଜ ନୀତି ନିଷ୍ଠା ତ କରିଛେ ବୋଲି ସମାରୁ ମନକେ ବୁଝଉଥାଏ। ସବୁ ପଟିଗଲା, 12 ଯାଇକରି 13 ଡେଗଲା। ଦିନା ଛୁଏ ଯାଇଛି କି ନାଇଁ, ଆରୁ ସମାରୁ ଘରକେ ଲୋକ୍ କୁଦଲେ। ଧୁବା, ଭଣାରୀ, ବାହ୍ମଣ, ରନ୍ଧନିଆ, ଖଲିପିକୁ ଆସଲେ ତାକର୍ ପାଉଣା ନେବାର୍ ଲାଗି। ସମକରି କଥା ଶୁନିକରି ସମାରୁ ସର୍ ଶୁଖିଗଲା କେଥିନି କେତେ। ଧୁବା, ଭଣାରୀ, ବାହ୍ମଣ, ରନ୍ଧନିଆ, ଖଲିପିକୁ ସମାରୁ କଥା ଶୁନିକରି ଠାଡ଼େ ରହି ଯାଇଥାନ୍। ତାକର୍ ହୁରୁଦ୍ ଭିତରୁ ବୁଆପନ୍ ମୁଡ୍ ଟେକୁଥାଏ, ଆର୍ ଆଖିର୍ କର୍ପନେ ଅକର୍ତ୍ତବ୍ୟା ପେନ୍ ପଜରି ଆସୁଥାଏ। ସମାରୁକେ ସେମାନେ କାଁ ବୋଲି କହେବେ, ଭାଷା ନାଇଁ ପାଉଥାଏ। ମୁଡ୍ ଟେକଲା ସମାରୁ। ଲହସହସ ଲହସହସ ଝଲଝଲା ଆଖି ଦେଖଲା, ପାଞ୍ଚଟା ଛୁଏଁରା ତାର ଆଖିର୍ ପାରାନୁ ଧୁରକେ ପଲେଇ ଯାଉଥିଲେ। ଗରିବୀ, ଅଭାବୀ ଆର୍ ଅସହାୟତୁ ଛାତିର୍ ଭିତରୁ ଅହିରୁଦନ ଉତାରକେ ଉତାର ଉଚକା ମାରୁଥାଏ ତାର ଶୋକେ। ଧନ୍ୟବାଦ। ନିଜରୁ ନିଜେ କଥାନୀ ଲେଖସନ୍ ଆଉ ନାଟକ ବି ଲେଖସନ୍, ସେଟା ତାହାକୁ ସାହାଯ୍ୟ କରିଛେ। ସାରା କଥାନୀରେ ବହୁତ ନାଟକୀୟ ପରିସ୍ଥିତି ସେ ସୃଷ୍ଟି କରିଛେ। ତ କଥାନୀରେ ନାଟକୀୟତା ବି ଅଛେ। ଗାଁ ତାକର ପୃଷ୍ଠଭୂମି ଏ, ସାଧାରଣ ଲୋକ ତାକର କଥାନୀ ମାନକେ ଆଏସନ୍। ଆର୍ ହେନ୍ତା ଗୁଟେ ଗାଁ ପୃଷ୍ଠଭୂମିରେ ଇ ଯେନ୍ କଥାନୀଟା ଅଛେ, ଭୁଜି କଥାନୀଟା ବି ଆଇଛେ। ଶବ୍ଦର ପ୍ରୟୋଗରେ ସେ କଥାନୀଟାକେ ଆହୁରି ସୁନ୍ଦର କରିଛେ। ମଝିରେ ମଝିରେ ଯେ କଥା ଗୁଡାକ ଅଛେ, ଅଲହେଟା ଗରେଲ ଇତ୍ୟାଦି ଇତ୍ୟାଦି କଥା ଅଛି। ଆସୁନ ଆମେ ଆଉ ଥରେ କଥାନୀକି ଯିବା। କଥାନୀ ଆରମ୍ଭ ହେଲା। ଆମେ ଯେନ୍ ଶୁଦ୍ଧିକ୍ରିୟା କଥା କହୁଛୁ, ଯେନ୍ କଥାଟେକେ କହୁଛୁ ଯେ ଆମର ଡେଥ୍ ରାଇଟ୍ସ କଥା ଅଛେ, ଇତାର ଅତି କମରେ ଗୁଟେ କଥା ତ ଅଛେ, ଗୁଟେ ତାର ସକାରାତ୍ମକ ଦିଗ ଅଛେ। ଏ ମରଣଟାକେ, ତୋର ମରଣଟାକେ ବାପା ମା ଆଉ ପାସରିବେ କେନ୍ତା କରି, କି କାଣା କରାଯାଇ ପାରବା? ଏନ୍ତା ଗୁଟେ ପ୍ରକାର ଗୁଟେ ଉତ୍ସବଟେ କରିଦେଲେ, ଭୁଜିଟେ ଦେଇନେଲେ, ବହୁତ ଜିନିଷ ଲାଘବ ହେଇଯିବା। କରିଛ ଗୁଟେ ପ୍ରକାର ଡାଇଭରସନ। ସେନୁ ମୂଲ ହେଇଛି କଥା। ଯେନ୍ ଭତ୍ତା ପଇସା ଅଛେ, ସେଥିରୁ କିଛି ବାହାରଲା, 2300 ଟଙ୍କା ବାହାରଲା। ବାକି ଗାଁର ଲୋକମାନେ ପାରୁ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ କିଛି କିଛି ସେ ଦେଇଛନ୍, ଆଉ କିଛି ଲୋକ ତ ଯେନ୍‌ମାନେ ପେନ୍‌ମିଲା ହେଇଥିବେ, ସେଥି କିଛି ପଇସା ବି ନିଶ୍ଚୟ ହେଇଥିବା। ହେଲେ ସେ ଆମର ଯେନ୍ ହିରୋ, ଯେନ୍ ଚରିତ୍ର କରିଛନ୍, ଧୁବା, ଭଣାରୀ, ବାମନ, ରନ୍ଧନି, ଖଲିପିକୁ, ତାର ଆନିଛନ୍, ବହୁତ ଯତ୍ନରେ ଏଇ କଥାଟା ଲେଖିଛନ୍। ତାର ଗୋଟେ କଣ୍ଟ୍ରାଷ୍ଟ ଆନବାର ଲାଗି ସେ ଆନିଛନ୍ ତିନିଟା। ସରପଞ୍ଚ ନିକେ ଯାଇଛନ୍। ତାରପରେ ବାପାଟା ସରପଞ୍ଚ ନିକେ ଯାଇଛେ, ଗଅଁତିଆ ନିକେ ଯାଇଛେ, ମାଲିକ ତିନ୍। ଏଟା ତ ରୁଲ୍ ଅଫ୍ ଥ୍ରୀ, ଆପଣ ତିନିଟାକେ ନେବେ ବେଲେ, ଗୋଟେ ଜିନିଷ ତିନିଟାକେ ନେଲେ ସେ ଭାବ ମନକେ ପଶି ଆସେ। ସରପଞ୍ଚ ରାଜନୀତିଆ ଲୋକ ଆଏ, ଆଶା ହିଁ ଦେଖାବା, ଆଶା ଦେଖାଲା। ଦୁଇ ନମ୍ବର ଗଅଁତିଆ ନିକେ, ଗଅଁତିଆ ଘରେ କୁଠିଆ ଥିଲା। ଗଅଁତିଆ ତାର ହାତେ ହୁଏତ କିଛି ନାଇଁ ହେବାର, ତାର ବି ଅସହାୟତା ସେ ଦେଖେଇଛେ। କହିଲା, ପିଲାମାନେ ତ ଅଛନ୍ ବାବୁ, ପିଲାମାନଙ୍କୁ ପଚରା। ପିଲାମାନେ ଭାରି, ସେଟାକେ ସେନ ବି ଚମତ୍କାର ଶବ୍ଦଟେ ବ୍ୟବହାର କରୁଛନ୍ତି। ମିଲ୍ ମାଲିକ ନିକେ ପହଞ୍ଚିଛେ। ମିଲ୍ ମାଲିକ ବୋଲେ, ମୋର ତ 6000 ଟଙ୍କା ସେ ଆଗରୁ ନେଇ ସାରିଛେ, ମୋର ହେତ୍କି ତ ନୁକସାନ ହେଲା, ପାନି ପଡ଼ି, ମୁଇଁ ନାଇଁ ମାଗବାର ତ, ମୁଇଁ ନାଇଁ ମାଗବାର। ମିଲ୍ ମାଲିକ ବି ଭଲ ଲୋକ। ଇମାନଙ୍କୁ ଆମେ ସିଧାସଳଖ, ଯେନ୍ ହିସାବରେ ମୁଇଁ ସେ ପାଞ୍ଚ ଚରିତ୍ରକେ ହିରୋ ବୋଲୁଛେ, ସେ ହିସାବରେ ଏଇ ତିନି ଚରିତ୍ରକେ ଆମେ ଭିଲେନ ନାଇଁ କରି। ଭଲ ଆଉ ମନ୍ଦ ଭିତରେ ଯେତେବେଳେ ଲଢ଼େଇଟେ ଥିସି, ସେଟା ସବୁ କଥାନୀମାନେ ଥିସି, ସବୁ ନାଟକମାନେ ଥିସି। ଆଉ ସବୁବେଳେ ଖାଲି ଗୁଡ ବ୍ୟାଡ ଯଦି ଆମେ ଦେଖିଦେମା, ଏଇ ବାଇନାରୀରେ ଯଦି ଦେଖମା, ତାହେଲେ କଥାମାନେ, କଥାନୀମାନେ, ସାହିତ୍ୟର ଯେନ୍ ବିଭବମାନେ ଏତେ ସୁନ୍ଦର ନାଇଁ ହୁଏ। ଭଲ ଆଉ ମନ୍ଦ ଭିତରେ ବହୁତ ବହୁତ ଜାଗା ଅଛି, ବହୁତ ଫରକ ଅଛି, ବହୁତ ବହୁତ ଜିନିଷମାନେ ଅଛି। ସେନ୍ତା ଜିନିଷ ରହିଛେ। ବାସ୍, ଆମେ ଆସ୍ମା ଶେଷକେ, ସେ ପାଞ୍ଚି ଚରିତ୍ର, ଧୁବା, ଭଣ୍ଡାରୀ, ବାମୁନ, ଦଳଖିଆ, ଖଲି। ଇମାନେ କିଏ ପଇସାବାଲା ବେଶୀ? ଇମାନଙ୍କର ପଇସା ଦରକାର। ଇମାନେ ତ ସମାରୁର ସ୍ତରର ଲୋକ। ସମାରୁ ଯେନ୍ ସ୍ତରର, ସେ ସ୍ତରର ଲୋକମାନେ, ଆର ସେମାନେ ବି ଜହ ଆଶା ନାଇଁ କରନ୍। କିଛି ତ ପାଇବାର ଜରୁରୀ। ଯେତ୍କି ପାଇବାର କଥା, ତାକେ ବି ସେମାନେ ତ୍ୟାଗ କରୁଛନ୍। ଆଉ ତ୍ୟାଗ ଗୋଟେ ଭାରି ନାଟକୀୟ ପରିସ୍ଥିତିରେ କରୁଛନ୍। ସମାରୁ କହୁଛେ ତ, ମୁଇଁ ତ ସୁଖବାସୀ ଥିଲି, ଇହାଦେ ତ ଦୁଃଖବାସୀ ହେଇଯାଇଛେ। ମୁଇଁ ତ ଦୁଃଖ ଭିତରେ ରହିଛେ, ସୁଖବାସୀ ଲୋକ ଦୁଃଖ ଭିତରେ ରହିଛେ। ମୁଡ୍ ତଲ୍ କରି କରି ଯେତେବେଲେ ସେ ରହିଛେ, ମୁଡ୍ ତଲ୍ କରିକି ରହିଲା ପରେ ମୁଡ୍ ଉପର କଲେ ଭେଲ୍ ପୃଥିବୀ ମାତା ଆଉ ନାଇଁ ସହିପାରେ ବୋଲିକରି ଇ ଆମର ଯେ ନାୟକମାନେ, କଥାନୀର ନାୟକମାନେ, ଧୁବା, ଭଣ୍ଡାରୀ, ବାମନ, ରମନିଆ, ଖଲିପିକୁ, ଇମାନେ ଦୂରକେ ପଲେଇ ଯାଇଛନ୍। ନିଜକେ ତାକର ଏକ୍ଜିଟ କରିଦେଇଛନ୍, ସେମାନେ ପଲେଇ ଯାଇଛନ୍। ଇ ଯେନ୍ ପରିଣତି କଥାନୀର, ଏଇ ଶେଷଟା ସୁରତା ରହେଲା କଥାଟେ। ଆମର ପର୍ଯ୍ୟାୟର ଅନ୍ତିମ ନିକେ ଆସ୍ମା, ସେ ଉତ୍କଣ୍ଠା, ଯେନ୍ ଉତ୍କଣ୍ଠାକେ ନେଇକିରି ଆମେ ଏତ୍କି ବେଳେ ବସିଛୁ। ଆମର ସମୟର ପ୍ରଚଣ୍ଡ ପ୍ରତିଭା, ପ୍ରଚଣ୍ଡ ଗାଳ୍ପିକା, କଥାକାର, କଥାଶିଳ୍ପୀ ଶ୍ରୀମତୀ ହେମାଙ୍ଗିନୀ ଦାସ। ହେମାଙ୍ଗିନୀ ଦାସ ଓଡ଼ିଆ ସାହିତ୍ୟର ଗୋଟେ ବହୁ ପ୍ରତିଶ୍ରୁତି ସମ୍ଭାବନାମୟ ସ୍ୱର। ତାର ସାଙ୍ଗେ ଆମର ସମ୍ବଲପୁରୀ କୋଶଲି ଭାଷା ସାହିତ୍ୟର କଥା ଦିଗଟାକେ, କଥାନୀ ଦିଗଟାକେ ଜବର କରବାର ଜୋରଦାର ଉଦ୍ୟମରେ ସେ ଇହାଦେ ଅଛନ୍। କେବଳ ଗାଳ୍ପିକା କି ସାହିତ୍ୟିକ ଭାବରେ ତାଙ୍କର ପରିଚୟ ନାଇଁ, ଗୋଟେ ମାନେ ସେ ଯେହେତୁ ଡୁଙ୍ଗରିପାଲି ବ୍ଲକରେ ଶିକ୍ଷକତା କରୁଛନ୍ ଏବଂ ଏ କରୋନା ସମୟରେ ଆପଣମାନେ ଜାଣିଥିବେ, ବିଭିନ୍ନ ସୋସିଆଲ ମିଡିଆ ଏବଂ ଇଲେକ୍ଟ୍ରୋନିକ୍ସ ମିଡିଆରେ ବି ଦେଖିଥିବେ, ଡୁଙ୍ଗରିପାଲିର ବହୁତ ଗୁଡ଼ାଏ ଶିକ୍ଷକ କରୋନା ସମୟରେ ସ୍କୁଲ ଏବଂ ସାମାଜିକ କର୍ମ ଏବଂ ପିଲାମାନଙ୍କୁ ପଢ଼ାବାର ଅଭିନବ ଉପାୟମାନେ କରିକିରି ସାରା ରାଜ୍ୟରେ ଉଚ୍ଚ ପ୍ରଶଂସିତ ହେଇଛନ୍। ସେମାନଙ୍କର ଭିତରୁ ବେଶୀ ପ୍ରେରଣାଦାୟୀ କାମ କରିଛନ୍ ଶ୍ରୀମତୀ ହେମାଙ୍ଗିନୀ ଦାସ। ସେଥିର୍ଲାଗି ଓଡ଼ିଶା ଶିକ୍ଷା ବିଭାଗ ତରଫରୁ ତାଙ୍କୁ ବହୁତ ଉଚ୍ଚ ପ୍ରଶଂସା କରାହେଇଛେ। ଆମନ୍ତ୍ରଣ କରମି ଗାଳ୍ପିକା ହେମାଙ୍ଗିନୀ ଦାସ ମହୋଦୟାଙ୍କୁ, ସେ ତାଙ୍କର ଗଳ୍ପ ପାଠନ କରିବେ ଏବଂ ଇ ଗଳ୍ପ ଉପରେ ଆମର ସାମ୍ନାରେ ପାଠକୀୟ ଏବଂ ଦୃଷ୍ଟିକୋଣ ରଖିବେ ପ୍ରଫେସର ଡକ୍ଟର ଲକ୍ଷ୍ମୀନାରାୟଣ ପାଣିଗ୍ରାହୀ ଆଜ୍ଞା। ତ ମୁଇଁ ଆମନ୍ତ୍ରଣ କରୁଛେ ହେମାଙ୍ଗିନୀ ଦାସ। ମୋର୍ ଗପର୍ ଶୀର୍ଷକ ହଉଛେ ବିଧି। ମା ହୁରୁଦଘାତେ ଢଲି ସରଗବାସୀ ହେଲା ଦିନଠାନୁ ଘରକେ ଆସବାର୍ ଲାଗି ମୋର୍ ମୁଣେ ଯେନ୍ତା ଚଡ଼କ୍ ପଡ଼ିଯାଏସି। ନିଷ୍କାମ ଇଚ୍ଛା ହିଁ ନାଇଁ ହୁଏ। ବାପାର୍ ଦୁଃଖ ଦନ୍ଦନ ଉଦାସ ଉଲ୍ମା ମୁହୁଁ ଆରୁ ବୁଢ଼ୀମାର୍ ଲୁହୁ ବୁତରା ଚିପରା ଚୁପଚପା ପେଜୁଆ ଆଏଁଖ୍ ଦୁଇଟା ଦେଖିଦେଲା କି ମୁଇଁ ରହିଯାଏସି ଥିର୍ ହେଇ। ଖାଁ ଖାଁ ଥମିଲାପନ୍ ସଙ୍ଗେ ସଁ ସଁ ଶୂନ୍ୟତାଟେ ଶାସନ କରୁଥିସି ଘରଟା ସାରା। ହେଥିର୍ ଲାଗି ହଷ୍ଟେଲ ହିଁ ମତେ ବନେ ଲାଗ୍ସି। ମା କେ ଗୁଆଁବାର୍ ଦୁଃଖ ଦରଦ୍ ରଞ୍ଚେକର୍ ପାଶ୍ରି ହେଇଯାଏସି ସାଙ୍ଗମାନକର୍ ଗହଲି ଥି। ଭାଇ କି ବହେନ୍ଟେ ଥିତା ବଏଲେ ତାର୍ ସଙ୍ଗେ ହସି ଖେଲି କଥା କଥାନି କହି ବୁଲି ସମୟା ବିତି ଯାଏତା। କକାର ବିହାଘର ଲାଗି ଟୁକେଲ ଦେଖା ଚାଲିଥିଲା ଯେ ମା ମରିଗଲା ଉତାରୁ ସେ ସବୁ ଗଲେ ବନ୍ଦ ବାନ୍ଦ ହେଇଗଲା। ବଛରକିଆ ସରାଧ୍ ସଏଲା କି ଫେର୍ ସବୁ ଶୁଭ୍ କାମ କବାର୍ କେ ଚଲବା ବୋଲି ବୁଢ଼ୀ ମା କହୁଥିଲା। ଦେଖୁନ୍ ଦେଖୁନ୍ ମା ଯିବାର ବଛରେ ପୁରିଗଲା। ମାର୍ ନାଁ ଥି ଘରେ ଫେର୍ ପୂଜା ପାଠ, ଭୋଜି ଭାତ ହେଲା। ବାପାକେ ପଚରାଲି, "ଇ ସବୁ ଫେର୍ କେନ୍ ଉସ୍ନାକି ଥି ଗୋ ବାପା?" ଉପର ନିଶାସି ହେଇ ବାପା ଉତ୍ତର ଫିରାଲେ, "ଉସ୍ନାକି ନୁହେଁ ରେ ମା, ଇଟା ହଉଛେ ବିଧି। ଚଲତି ଧାରାନୁ ଟିକେ ଅଲଗ ହେଇ ଜୀବନ କେ ଜିଇଁବାର ଲାଗି ଗୁଟେ ବାହାନା।" +2 ବୋର୍ଡ ପରୀକ୍ଷା ଥିଲା ମୁଡ୍ ଉପରେ। ହଷ୍ଟେଲ କେ ଯିବାର ଲାଗି ବାହାରଲି। ବୁଢ଼ୀ ମାମା ମନା କଲା। ମୋର୍ ମୁଡ୍ ଉପରେ ହାତ୍ କେ ସୁଆଁଲି କହେଲା, "ଆସିଛୁ ଯେତେବେଲେ ରହିଯା ଆଉ ଦିନା ଚାରି, ଆମେ ଟୁକେଲ ଦେଖିଯିମା।" କାକାର ଲାଗି କେନ ଗୁଟେ ପ୍ରସ୍ତାବ ଆସିଥିଲା କାଏଁ ସେ। ମାର୍ ଯିବାର ପରେ ଇଟା ପହେଲା ଖୁସିର୍ ଖବର ଥିଲା ଆମର୍ ପରିବାର ଲାଗି। ବୁଢ଼ୀ ମାମା, କାକା, ବାପା ଆଉ ମୁଇଁ ବାହାରଲୁଁ କାରନୁ। ସଭେ ଉସତେ ଥିଲେ। ମୁଇଁ ଗଲେ। ସେନ୍କେ ଯାଇକରି ଯାହା ଦେଖଲି, ମୋର୍ ମନ୍ ଉନା ହେଇଗଲା। ସେ ଟୁକେଲ୍ ମେତାର୍ ନୁହେଁ, ଲାଗୁଥିଲେ ବଢ଼େ ବୟସର୍, ଅଧେର୍ ଅଧେର୍। ବୁଝିଗଲି, ଇଟା ବିଲ୍ କ୍ୟାନସେଲ। କେନ୍ସି ପରକାରେ ବି କାକାର ପସନ୍ଦ ନାଇଁ ହୁଏ। ହେଲେ ବାପା ଆଉ କାକା ତାକର୍ ମନକେ ପାଏଲା ବାଗିର୍ ହସି ହସି ଉସ୍ନାକି ଥି କାଣା ସବୁ ଗପୁଥିଲେ ସେ ଟୁକେଲ୍ ସଙ୍ଗେ। ମଝି ମଝି ପଦେ ପଦେ ବୁଢ଼ୀ ମାମା ଭିଲ୍। ମୋର୍ ମନ୍ କିନ୍ତୁ ମୋଟେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଥାଇ। ସଭେ ମିଠା କଦେଲ ଖାଏବାରେ ମସ୍ତ। ବାପା କାକା କଥା ହେବାର ଥି ବ୍ୟସ୍ତ। କାଣା କାଣା କଥା ହେଲେ ଯେ କିଏ ଜାନେ, ମତେ ଆଉ ସେ ଟୁକେଲ୍ ଦୁହି ଅପରିଚିତକୁ ଦୁହି ପରିବାରର ଲୋକ୍ ମିଶି ପଠେଇଦେଲେ ଛାତ୍ ଉପରକେ। ବଢ଼େଟେ ଅସହଜ ଲାଗୁଥାଏ ମତେ। ମୁଲକି ହସିଟେ ହସି ସେ ପହଲା ମୁଲ କଲେ, "ମାମା, ମୁଇଁ ତୋର ପସନ୍ଦ ହେଇଛେଁ ତ?" ମାମା! ଓଫ୍, ଘୁରଘୁରି ଚଢ଼ିଗଲା ଦିହ ସାରା। କେନ୍ତା ଗୁଟେ ନିଜର ନିଜର ବାସ୍ନା ଆସଲା। ବୁଢ଼ୀ ମାମା ମତେ ଚଣ୍ଡୀ ବୋଲି ଡାକସି। ସେନୁ ଅବଶ୍ୟ ଗୁଟେ ଅଲଗ ସେନହ ଫୁଟି ଉଠସି। ମା ଗଲା ଉତାରୁ କିନ୍ତୁ ନାଇଁ ଶୁନିଥାଇ କାହାରି ଠାନୁ ଏନ୍ତା ମିଠା ଡାକଟେ। ହେଲେ ତାକର ଚେହେରାକେ ଦେଖିକରି ମନ୍ ନାଇଁ ଥିଲା ଭାବଟେ ନେଇ ଉତ୍ତର ଦେଲି, "ମୋର ପସନ୍ଦ ଅପସନ୍ଦ ନୁ କାଣା ଅଛି? କାକା ପସନ୍ଦ କଲେ ହେଲା।" ସେ ମତେ ଘିଚି ନେଲେ ପାସ୍କେ, ଆହୁରି ପାସ୍କେ, ଜାକି ଧଇଲେ ଛାତିନୁ। କପାଲେ ଚୁମାଟେ ଦଉନ୍ ଦଉନ୍ କହେଲେ, "କାକାର ଲାଗି ନୁହେଁ ରେ ମାମା, ବାପାର ଲାଗି ଇ ପ୍ରସ୍ତାବ। ତୁଇ ମତେ ମା ବୋଲି ଗ୍ରହଣ କରବୁ ତ?" ନିଶାସ ଅଟକି ଗଲା ଛନେକର ଲାଗି। ସରିଗଲା ଯେନ୍ତା ପବନ ପୁର୍ଥି ଥି। ତର୍ସରେ ସମ୍ଲାଲି ନିଜକେ। ଦୃଷ୍ଟି ମୋର୍ ଲମିଗଲା ଧୁରକେ ଧୁରକେ ଦିଗ୍‌ବଲୟ ଆଡ଼କେ। ସେନୁ ମତେ ଦିଶିଗଲା ବାପାର ଗୁଲଗୁଲିଆ ଆକୁଲ ବିକୁଲ ଚେହେରା ଖଣକ। ସେ ଚେହେରାନୁ ଲଟକିଥିବାର ସୁଇନ୍ ନିସଙ୍ଗପନ୍ ଝକ୍ ଝକ୍। ଇଟା ଫେର୍ ଘାଏ କେନ୍ ଉସ୍ନାକି ଥି? ଇ କଥା ବାପାକେ ପଚରାବାକେ ଆଉ ସାହସ ନାଇଁ ହେଲା। ସେତକି ବୁଝବାର୍ ବୟସ ମୋର୍ ହେଇସାରିଥିଲା। ଭିତରେ ଭିତରେ ଯାହା ହନ୍ଦଲେଇ ହଉଥିଲା ପଦ୍ଦୁ, "ହଁ ବାପା, ଇଟା ବି ଆଉ ଗୁଟେ ପରକାରର୍ ବିଧି ଆଏ। ନାଇଁ ହେଲେ ନାଇଁ ଚଲେ ବାଗିର୍ ତ ନୁହେଁ, ହେଲେ ଜୀବନକେ ଜିଇଁବାର୍ ଲାଗି ଗୁଟେ ଅତି ଦରକାରୀ ବାହାନା।" ଘାଏକର୍ ଲାଗି ଅନୁଭବ ହେଲା, ଯେନ୍ତା ସବୁ ଦରଦ ଭିଜା ଅଭାବ ବୋଧକେ ଧୁଇ ଦେଇ ଯାଉଛେ ସେ ଅପରିଚିତାକର ମମତା ସରସର ମାମା ଡାକଟା। ଗୁଟେ ନିର୍ମଲ ଆବେଗ ନୁ ପୁଟଲେଇ ଧଇଲି ତାହାକୁ। ଛାତିନୁ ତାକର ମା ପନର ଉଖୁମ ଘିଚୁନ ଘିଚୁନ ତାର ସୁଖେ ଟୁଣୁ ବାହାରି ଆଏଲା, କେବଠାନୁ ହରେଇ ସାରିଥିବାର ସେ ମିଠା ଡାକଟା, "ମା।" ଏଥର ଟୁଣ ନୁହେଁ, ଦୁଇ ଯୋଡ଼ା ସେନହ ସରସର ଆଁଖ୍ କଥା କହେବାର ମୂଲ କରି ଦେଇଥିଲେ। ଧନ୍ୟବାଦ। ଓହୋ, ଘାଏକର୍ ଲାଗି କଥାନି ନିଶ୍ଚିତ ଭାବେ ସବୁ ଶ୍ରୋତାଙ୍କର ନିଶାସକେ ରୁନ୍ଧି ଦେଇଥିବା। କିନ୍ତୁ ଆମେ ନାଇଁ କହୁଁ ଆମର ବକ୍ତବ୍ୟ। ଆମେ ଇଛେନ୍ ଆମନ୍ତ୍ରଣ କରମା ସେ ସାହିତ୍ୟିକ, ସେ କବି, ସେ ଆଲୋଚକ, ବାଗ୍ମୀ ପ୍ରଫେସର ଡକ୍ଟର ଲକ୍ଷ୍ମୀନାରାୟଣ ପାଣିଗ୍ରାହୀଙ୍କର ମୁହଁନୁ ଶୁନମା ଇ ଗପ ଉପରେ ତାକର ମନ୍ତବ୍ୟ। ଗାଳ୍ପିକ ହେମାଙ୍ଗିନୀ ଦାସ କେନ୍ ସ୍ତରକେ ଯାଇଛନ୍ ଆଉ ଜୀବନର ଅନୁଭୂତିକେ ସଞ୍ଚୟ କରିଛନ୍, ସେ ସ୍ତରକେ ପହଲାରୁ ପାଠକକେ ପହଞ୍ଚିବାରକେ ପଡ଼ବା। ତାର ପରେ ଖାଲି ଗୁଟେ କଞ୍ଚା ଆବେଗକେ ନେଇକରି ଗଳ୍ପଟେ ଲେଖା ନାଇଁ ଯାଇପାରେ। ଅନୁଭୂତିର ସେ ସ୍ତରକେ ପହଞ୍ଚି ସାରଲା ପରେ ଗାଳ୍ପିକ କେନ୍ ହିସାବେ ତାହାକେ କଳା ମୂଲ୍ୟ ଦେଇଛନ୍, ତାର ଆର୍ଟିଷ୍ଟିକ ଭ୍ୟାଲୁ ସଂସ୍ଥାପନ କରବାର ଲାଗି ସେ କେନ୍ କେନ୍ ଟେକ୍ନିକ ପ୍ରୟୋଗ କରିଛନ୍, ସେ ଜିନିଷଟାକେ ବି ଆମକୁ ଉପଲବ୍ଧି କରବାରକେ ପଡ଼ବା। ତାରପରେ ଆମେ ଗାଳ୍ପିକାଙ୍କର ମାନସିକ ସ୍ପନ୍ଦନ କ୍ଷେତ୍ର ନିକେ ପହଞ୍ଚି ପାରିଛୁ ବୋଲିକରି ଧରାଯିବା। ତାହାକେ କିଛି ପରିମାଣରେ ତାରପରେ ଉପଭୋଗ କରିହେବା। ଗଳ୍ପର ପାଠ ପରେ ପରେ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବେ ଆପଣମାନେ ବି ଶୁନିଛନ୍, ମୁଇଁ ବି ସେଟା ଶୁନିଛେଁ। ତାକେ ଶୁନଲା ପରେ ମୋର ମନ ଭିତରେ ଗୋଟେ ପ୍ରତିକ୍ରିୟା ହେଲା ଯେ ଇ ଗଳ୍ପରେ ଗୁଟେ 16-17 ବର୍ଷର ଝିଅଟିଏ, ଯେ କି +2 ପଢୁଛେ, ସେ ତାର ବକ୍ତବ୍ୟ ଉପସ୍ଥାପନ କରୁଛେ। ତାର ପାରିବାରିକ ଜୀବନରେ ଯେନ୍ ଗୁଟେ ଘନଘଟା ସୃଷ୍ଟି ହେଇଛେ, ମାତୃବିୟୋଗ ଘଟିଛେ, ସେ ମାତୃବିୟୋଗର ପରବର୍ତ୍ତୀ ଅଧ୍ୟାୟଟାକେ ସେ ଆମର ଆଗେ ଉପସ୍ଥାପନ କରୁଛେ। ଆଉ ସେ ଉପସ୍ଥାପିତ ପ୍ରକ୍ରିୟାଟାକେ ଯଦି ଆମେ ଦେଖମା, ଗାଳ୍ପିକା ହେମାଙ୍ଗିନୀ ଦାସ ଏକଦମ ଚତୁର ଭାବେ, ନପା ଜୁଖା ହିସାବେ ତାଙ୍କର ଶବ୍ଦ ପ୍ରୟୋଗ କରିଛନ୍ ଆଉ ସେଟାକେ ଉପସ୍ଥାପନ କରିଛନ୍। ଏଟା ଗୁଟେ ସବୁଠାନୁ ବଡ଼ ଜିନିଷ। ଇ ଗଳ୍ପଟା ମୁଇଁ ଶୁନି ସାରଲା ପରେ ମୋର ମନ ଭିତରେ ଗୁଟେ ଉଦ୍ବେଳନଟେ ସୃଷ୍ଟି ହେଲା। ଖାଲି ଓଡ଼ିଆ ସାହିତ୍ୟରେ କାହିଁକି ଆମର ବହିଃପ୍ରାଦେଶିକ ସାହିତ୍ୟରେ ବି ଯେନ୍ ଗଳ୍ପ ଗୁଡ଼ାକ ଲେଖା ହଉଛେ, ତାର ସାଙ୍ଗେ ଜୋଲ ଦେଲା ବାଗିର ସାମର୍ଥ୍ୟ ଇନ୍ତା ଗଳ୍ପ ମାନଙ୍କର ଅଛି। ଇ ଗୁଟେ ଆତ୍ମବିଶ୍ୱାସଟେ ମୋର ଭିତରେ ପହଲାରୁ ସୃଷ୍ଟି ହେଲା। ଗଳ୍ପ ଭିତରେ ବକ୍ତବ୍ୟ କିଛି ନାଇଁ ନ। ଗଳ୍ପ ଭିତରେ ହେମାଙ୍ଗିନୀ ଦାସ ଡାଇରେକ୍ଟଲି ଆମକୁ କିଛି ନାଇଁ କହବାର କି, କିନ୍ତୁ ତାର ଭିତରେ ଏତେ ପରିମାଣରେ ଗୁଟେ ସାମାଜିକ ଚିନ୍ତାଧାରାକେ ପ୍ରୟୋଗ କରିକରି ରମ୍ୟବୋଧକେ ତିଆର କରି ଦେଇଛନ୍, ଯେନ୍ଟା କି ଆମର ସ୍ତରକେ ଉନ୍ନୀତ କରବାର ଲାଗି ବହୁତ ପରିମାଣରେ ସମର୍ଥ ହେଇପାରୁଛେ। ୟୁଟ୍ୟୁବରେ ମୁଇଁ କିଛି ଦିନ ଆଗରୁ ଗାଳ୍ପିକାଙ୍କର ଭଙ୍ଗା ସିଲଟ ଦେଖିଥିଲି। ଅଗଣିତ ଧୂଆଁ ଦେଖବାର ସୁଯୋଗ ନାଇଁ ପାଇ। ଇ ବିଧି ଗଳ୍ପଟାକେ ଯେତ୍କି ବେଲକେ ଇହାଦେ ଶୁନୁଛେଁ, ଇଟାକେ ବି ନାଟ୍ୟ ରୂପ ଦିଆଯାଇ ପାରବା ବାଗିର ମତେ ଲାଗୁଛେ। ଅତି ସହଜରେ ଗୁଟେ ନାଟକୀୟତାଟା ଇଠାନେ ସୃଷ୍ଟି କରାଯାଇ ପାରବା, ତାର ମାହୋଲଟେ ଗାଳ୍ପିକା ଏଠାନେ ତିଆରି ଦେଇଛେ। ଗଳ୍ପରେ କଥାନୀ ଭାଗଟା କେତେ ପରିମାଣରେ ଅଛେ, ସେଟା ବଡ଼ କଥା ନୁହେଁ, ସେଟା ଗୁଟେ ଉପାଦାନ ଆଏ। ଗୁଟେ ସଫଳ ଗଳ୍ପର ଲାଗି ଯେନ୍ ସବୁ ଉପାଦାନ ଗୁଡ଼ାକ ଅଛେ, ସେ ଉପାଦାନ ଭିତରେ କଥାନୀଟା ଗୁଟେ ମୁଖ୍ୟ ଉପାଦାନ ହିସାବରେ ବ୍ୟବହାର କରାଯାଇଥିସି। କିନ୍ତୁ ତାର ବାହାରେ ଇ ଗଳ୍ପରେ ଯେନ୍ଟା ସବୁଠାନୁ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ଭୂମିକା ଗ୍ରହଣ କରିଛି, ସେ ଜିନିଷଟା ହଉଛେ ତାର ସସ୍ପେନ୍ସ, ତାର ଉତ୍କଣ୍ଠା। ମା ମରି ଯାଇଛନ୍। ମା ମରିଗଲା ପରେ ଟୁକେଲଟା ତାର ଘରକେ ହଷ୍ଟେଲନୁ ଆଇବାର ଲାଗି ନାଇଁ ଚାହବାର କି, କାରଣ ଘରେ ତାର ବାପା ଅଛନ୍, କାକା ଅଛନ୍ ଆଉ ମାମା ଅଛନ୍। ସେମାନଙ୍କର ଦୁଃଖମୟ ଜୀବନକେ ଦେଖବାର ଲାଗି ସେ ନାଇଁ ଚାହବାର, ବରଂ ତାର ସାଙ୍ଗମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ହଷ୍ଟେଲରେ ରହିଯିବାରଟା ଭଲ ବୋଲିକରି ଭାବୁଛେ। କିନ୍ତୁ ତାହାକେ ଆସବାରକେ ପଡ଼ିଛେ, କାରଣ ମାଙ୍କର ବାର୍ଷିକ ଶ୍ରାଦ୍ଧ ପାଳନ କରାହଉଛେ। ଆଉ ସେ ବାର୍ଷିକ ଶ୍ରାଦ୍ଧ କାଏଁଥିର୍ ଲାଗି ପାଳନ କରାହଉଛେ? ମା ଏଠାନେ ମରିଗଲା ନ, ସେଟା ଗୋଟେ କାଁ ବୁଝିବା କଥା। ଦେଖ, ଗୋଟେ 16-17 ଝିଅ ଭିତରେ ଗୋଟେ ଜିଜ୍ଞାସା ସୃଷ୍ଟି ହଉଛି, କିନ୍ତୁ ବାପା ତାର ଉତ୍ତର ଦଉଛନ୍, ଆରେ ମା, ଉଷ୍ନାକି ନାଇଁ ହେଲେ ବି ଆମକୁ ଗୋଟେ ବିଧି ପାଳନ କରବାକେ ପଡ଼େ। ଗଳ୍ପର ଶୀର୍ଷକ ନିକେ ପଲେଇ ଆସୁ, ବିଧି। ଇ ବିଧିଟା, ଇ ନିୟମଟା, ଇ ନିଷ୍ଠାଟା ପ୍ରକୃତରେ କେତେ ଯୁକ୍ତିଯୁକ୍ତ ଆଏ, ସେଟା ବଡ଼ କଥା ନୁହେସେ, କିନ୍ତୁ ତାହାକେ ରକ୍ଷା କରବାଟା ସାମାଜିକ ଦୃଷ୍ଟିରୁ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ଆଏ। ସେ ଜିନିଷଟାକେ ଏଠାନେ ଦେଖେଇ ଦେଇଛନ୍ ଗାଳ୍ପିକ ଅତି କମ୍ ଶବ୍ଦ ଭିତରେ। ଏଟା ଆମେ ଗଳ୍ପର ବୁଟରା ଭିତରକେ ପଶୁ, କେନ୍ ଉଷ୍ଣାକେତି ଯେନ୍ ବୋଲିକିରି ପ୍ରଶ୍ନଟେ ପଚରୁଛେ, ବୁଝି ହେବା ତୀର କଥା। ଇଠାନୁ ହିଁ ତାର ଗଳ୍ପର ବୁଟରା ନିକେ ପହଞ୍ଚି ହେବା, ଯେନ୍ଟା କି ଗୁଟେ ସଫଳ ଗଳ୍ପ ଭିତରେ ଆମେ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ପାଏସୁଁ। ବାସ୍ତବିକ ଗୁଟେ ସାଙ୍କେତିକ ଚିତ୍ର ମାଧ୍ୟମରେ ନାଟ୍ୟଧର୍ମୀ କରିକିରି ବିଧିର ଉପସ୍ଥାପନ ପ୍ରକ୍ରିୟାଟା ଗଳ୍ପକେ ସିଦ୍ଧି ଦେଇଛେ ବୋଲିକିରି କୁହାଯାଇ ପାରବା। ଏ ବାବଦରେ ସମିଆ ଦୃଷ୍ଟିରୁ ଆଉ ବେଶୀ କିଛି କୁହା ନାଇଁ ଯାଇପାରେ। ଚୁମ୍ବକରେ ତାର ମୋର ଅବବୋଧଟାକେ ଆପଣମାନଙ୍କର ନିକେ ପହଞ୍ଚାବାର ଲାଗି ମୁଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରିଛେଁ। ଏଟା ଗୁଟେ ସମାଲୋଚକୀୟ ବକ୍ତବ୍ୟ ବୋଲିକିରି ଆପଣ ଗ୍ରହଣ ନାଇଁ କରବେ, ପାଠକୀୟ ଚିନ୍ତନ ବୋଲିକିରି ଗ୍ରହଣ କରିକିରି ସହୃଦୟତା ଦେଖାବେ ବୋଲିକିରି ମୁଇଁ ଆଶ କରୁଛେଁ। ଆଉ ଫେର୍ ଥରେ ଏତ୍କି ବେଲ୍ ତକ୍ ଧୈର୍ଯ୍ୟ ଧରିକିରି ଆପଣମାନେ ସବୁ ଗଳ୍ପକେ ମନ ଭରିକିରି ଶୁନିଛନ୍, ସେଥିର୍ ଲାଗି ବୋଲିକିରି ମୋର୍ କୁରୁତ୍ କୁରୁତ୍ ଭାବ ଜନଉଛେଁ। ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଧନ୍ୟବାଦ, ଜୁହାର। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ ନିଜର ଚୈତନ୍ୟ ସ୍କାନରରେ ସ୍କାନିଂ କରିଦେଲେ ଆପଣ ମ୍ୟାଡମଙ୍କର, ହେମାଙ୍ଗିନୀ ମ୍ୟାଡମଙ୍କର ଗପ। ଆଉ ଗପ ଶୁନିକିରି ଯେତିକି ଲାଗିଥିଲା, ତାର ବିଶ୍ଳେଷଣ ଶୁନଲା ପରେ ଗପ ପ୍ରତି ଆକର୍ଷଣ ଆହୁରି ବଢ଼ି ଯାଇଛେ ସମସ୍ତଙ୍କର। ହଁ, ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ। ଆପଣମାନେ ଶୁଣୁଥିଲେ ଆଜି ଅଭିମନ୍ୟୁ ସାହିତ୍ୟ ସଂସଦ ଘେଁସ ତରଫରୁ ଆୟୋଜିତ ହେଇଥିବା ଏ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମକେ। ଆଉ ସବୁଠାରୁ ବେଶୀ ଖୁସିର କଥା ଯେ ଏତେ ବ୍ୟସ୍ତତା ସତ୍ତ୍ୱେ ବି ଆରମ୍ଭରୁ ଶେଷ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆମର ପ୍ରିୟ ଉଦ୍ଘାଟକ ପାଢ଼ୀ ଆଜ୍ଞା ଶେଷ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ରହିଛନ୍, ଶେଷେ ବି ଆମକୁ ଦୁଇ ପଦ ଆଜିର କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମର ଉପସଂହାର କରିଛନ୍। ଆମେ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ବହୁତ ବହୁତ କୃତଜ୍ଞ ତାଙ୍କ ଠାନେ। ଆଉ ଆଜି ପଦ୍ମଶ୍ରୀ ଲୋକକବି ରତ୍ନ ହଳଧର ନାଗ, ସେ ତ ଆମର ମାଟିର ଆନ୍, ଆମର ଆନ୍, ଆମର ଭିତରେ ଅଛନ୍। ଏନ୍ତା ଆମର ଭିତରେ ଥାଇକରି ଆମକୁ ଯେନ୍ ଟହକ ଦେଇଛନ୍, ଦଉଛନ୍, ନିଶ୍ଚିତ ଭାବେ ଆମର ଲାଗି ଗୁଟେ ସୁଖର କଥା। ତାଙ୍କୁ ଆମେ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ଅର୍ପଣ କରମା। ଆଜି ଯେନ୍ ଦୁଇ ଜଣ ଅତିଥିଙ୍କର ବାହାରେ ଆଜି ଦେଖଲା ଯେ ଯେନ୍ ତିନି ଜଣ ଆଲୋଚକଙ୍କୁ ଆଜି ଆମେ ଶୁଣଲା, ଆଉ ତିନିଟା କଥାନି ଶୁଣଲା, କଥାକାର ଧନପତି ମହାପାତ୍ର, ଆଉ ଜଣେ ଆମର ଯୁବ କଥାକାର ତେଜରୁ ବାରିକ, ଆଉ ହେମାଙ୍ଗିନୀ ଦାସ। ବହୁତ ଚମତ୍କାର କଥାନିମାନେ। ନିଶ୍ଚିତ ଭାବେ ତାଙ୍କର କଥାନିର ପ୍ରାସଙ୍ଗିକତା ଇହାଦେ ବି ଅଛେ, ସମାଜରେ ଗୁଟେ ଆଲୋଡ଼ନ ଆନ୍ଦୋଳନ ସୃଷ୍ଟି କରୁ। ତାର ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଯେନ୍ ବାଗ୍ମୀ ବିଜ୍ଞ ଯେନ୍ ଦିଗ୍ଗଜ ତିନି ଜଣ ଲୋକଙ୍କୁ ଆମେ, ପ୍ରଫେସର କେଶରଞ୍ଜନ ପ୍ରଧାନ ଆଉ ଡକ୍ଟର ଲକ୍ଷ୍ମୀନାରାୟଣ ପାଣିଗ୍ରାହୀ, ଯେ ସବୁବେଳେ ଆମର ସାହିତ୍ୟ ସଂସଦର ଜଣେ ଉପଦେଷ୍ଟା ବି ଆନ୍, ଆଉ ଡକ୍ଟର ଅଶୋକ କୁମାର ମହାପାତ୍ର, ତିନି ଜଣଙ୍କୁ ମୁଇଁ ଏଇ ଅନୁଷ୍ଠାନ ତରଫରୁ ଧନ୍ୟବାଦ ଅର୍ପଣ କରମି ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ। ଯେନ୍ ମାନେ ବି ପ୍ଲାଟଫର୍ମରେ ଅଛୁ, ଜୁମରେ ଅଛୁ, ଯେନ୍ ମାନେ ଫେସବୁକ ଲାଇଭରେ ଅଛୁ, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଏଇ ଅନୁଷ୍ଠାନ ତରଫରୁ ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ। ଆପଣମାନଙ୍କର ସହଯୋଗ, ସଦିଚ୍ଛା, ଆଶୀର୍ବାଦ ଏ ଅନୁଷ୍ଠାନ ସାଙ୍ଗେ ରହିଥାଉ। ଫେର୍ ନୂଆ ନୂଆ ପରିକଳ୍ପନା, ପରିଯୋଜନା ନେଇକରି ଇ ୱେବଲାଇନ ଲିଟରେଚର ସିରିଜର ଫେର୍ ପରବର୍ତ୍ତୀ ଆମେ ଏପିସୋଡରେ, ପରବର୍ତ୍ତୀ ଅଧ୍ୟାୟରେ ଫେର୍ ଥରେ ଜରୁର ଭେଟ ପଡ଼ମା। କିନ୍ତୁ ଆପଣମାନଙ୍କର ସଦିଚ୍ଛା, ଆପଣମାନଙ୍କର ସହଯୋଗକେ ନେଇକରି ଜୁହାର ଆପଣମାନଙ୍କୁ, ଧନ୍ୟବାଦ ସମସ୍ତଙ୍କୁ।